Na i luku na den so mi o gi i di mi du. A ná o pai fu mi teke sikin fu kon kii yu. Luku omen leisi i e gi mi paadon. Buse mai sutu faya toku i nailon. I abi lesi peki ya e gi mi syen. Pisi fa i abi sani fu du i e meke ten. Goontapu sani na i bigi gi. Moi kete i lobi, wai lobi a na na sikin fi i. Ná go suku en fa a seefi a wan ede. Meke mi kengi libi fosi pa ede. Goontapu libi a de enke fosi moo. Basesi wawan o soi pe te i lobi doo. Ala den sani san i e yee toku neks ya e taki a na fii ya e fii, ma na lobi. Den sama fi i e buuse ma toku ya e luku. Da na piki koloku mi koloku. Ne di a mi anga yu o libi. Chogani. Na fandi da mi o tan fitoow yu doo. Da mi anga yu sa piki sa o pandi. Mi nái suku fu piki na gudu. Ma wan sani di mi e begi Gadu, na taki a mu fandi, yeah. Baby, a mu fandi, yeah. Yu mu tan mi, yeah, yeah. U ná o paati. Baby, efi i towe mi, mi libi ná o moi. Luku fa mi kon kon, sani di mi á be poi. Luku fa mi kon, i fusutan, moni fu mi. Mi anga i tu man e go, gaan switi sani. A ná now i be de a mi sani, mi á be de a i sani. Mi be focus den taa sani di á be de a mi sani. Now mi kon fusutan, mi kon de a i sani. Mi kon fii san a tuu lobi a ná bai wan. Den somen sani di i be si toku neks ya e taki a na bendi, bendi na lobi. I nái wani yee sama kosi, i wawan e verdien. Meke Gadu gi i langa libi. A lobi a gei ma toon, ma a gei no ala dei a wi de. Fa u banda banda, pina pina mati, fu te na wi lobi ai wei. A yu na mi gaan kado, da san mi wani moo, baby o. Te mi de a kata, yu o de mi ala, ala mi o de gi yu. Weda na yapo anga buuku fiti te, ma ya e fegete i pangi. Ya e du sama e sani, go go sondu, tongo nyogo suku kunu. Bisi wo boli a o du faya, goontapu sani a mu oli wi faya, eh. De a gi yu, de a gi yu, mi o de a gi yu. Ne di a mi anga yu o libi Chogani. Na fandi da mi o tan fitoow. Da mi anga yu sa piki sa o pandi. Mi nái suku fu piki na gudu. Ma wan sani di mi e begi Gadu, na taki a mu fandi. Baby, a mu fandi. I mu tan mi. U ná o paati. U ná o paati. Hey, hey, hey. Enjoy, enjoy. Yeah man, a bledo, a daga, sama bia, moi babubu. Saka wata, saka wata. We teke wan leisi, we libi, masa machine, ochi, we libi ala dei. Oko ya fiti memory, ko pisi ala dei, e keta madi. Go enjoy wi life. Ready or not, one day you die. We teke wan leisi, we libi, masa machine, ochi, we libi ala dei. Oko ya fiti memory, ko pisi ala dei, e keta madi. Go enjoy wi life. Ready or not, one day you die. Yeah. Lobi, dya sani e pasa tuutuu. Action, yo, fusutan efi a wan TikToker. Te moni á de a ini yu buuku, i toli kamo, i sma toku den si yu enke dek sokker. Enke Haaland, so we Haaland. We no go pasa ala den stopper. Poti den ya ini den baki. Go. No mercy gi den motherfucker. Koloku peti na soli suma ye. Suku i moni na wakti fu ma ye. Skopa stentje i memeke buna ye. Yu mu de no span anga suma gwe. De mi so yala yanga chucha te. Di na moni direct de fuga ye. Moni de de. Wan, wi, mi e howpu taki ala wi e meke en moi. La régie, i sa poti a retour fu u, s'il te plaît. Live Wi Lutu Media, mi e howpu taki ala wi e meke en moi, mi e howpu taki ala sama e go bun anga a wani fu a moo hei wan. Te u taki a moo hei wan, dati wani taki a man di abi a goontapu, bika a goontapu a ná mi anga yu abi en, a libi u e libi a ini. Na mi e howpu taki u e meke en bun anga yu osu famii. En tide enke fa i e si, dati wani taki u lati pikinso baka, ma tide u á lati tumisi. Sani taanga fu du, ma u e akisi u paadon fu a pikin lati di u lati. En tide na monde, u de a ini a programa fu Libi Makandaa, u de 6 yuu pasa 18 miniti na a se fu La Guyane kondee anga Saanan kondee. A se fu Paris, Europa, na u de 10 yuu a neti. Dati wani taki u sorry gi u ete wan leisi, den sama, fu a pikin lati. En tide na mi wan de a so fu tyai a programa kon a fesi. U de anga wan fu den baala fu wi den e kai Feto, di abi wan bedrijf den e kai Guyane Déplacement, na mi e fika en fu a bali wi odi. Let's go. Ok, people, mi e bali ala sama wan switi en blesi odi. Mi na Feto, ala sama sabi mi enke Feto, ma mi tuutuu nen na Furnel Baya. Dus mi e bali ala wan switi odi tide, i seefi sabi. Ya toch, mi na transporteur, dus mi na wan man di e rei Cayenne taxi, mi e rei go a Cayenne, mi e rei go a Kourou, mi e rei go na airport. Dus dati na a wooko san mi e du. Dus mi e bali ala wan switi odi. Ok, enke fa u si kaba, da a baala bali u odi, na u e tyai en gwe moo faawe. Tide u de a ini wan programa pe u o taki about a daai baka fu den sama na a opalani goon, l'aéroport fu Cayenne. Dati wani taki u de a so fu kengi denki. Sondee fegete, a numéro de na ape, a numéro affiché gi wi na 06 94 91 81 48. Na ala den sama di wani tyai den denki kon, u e tyai wi denki kon kengi anga wi live a ini Wi Lutu Media live. Sondee fegete, mi si wantu sama e sikiifi na Facebook, a volume. Mi aliki a fa den e kai en, franchement, mi abi a volume na a se fu mi, na mi á sabi gi u, na u mu luku kande den télé fu wi. Il faut que la régie fi poti wan pikinso volume gi den sama, efu a tep, na mi e gwe moo faawe. En fait, a di a yuu kaba, dati wani taki fu u tyai a émission go, dati wani taki fa i e si, bika yu enke transporteur, dati wani taki na ala dei i e go a l'aéroport, dati wani taki fa i e si a modèle fa den e daai den sama baka? En est-ce que kande i seefi go teke wan renseignement, den gi i wan renseignement taki na so, so, so wan sani den e daai den sama baka, efu san i kan taigi u na a pisi na ape? Ok, bon, fu bigin, mi se, mi á kaba de d'accord anga a sani fu den man san den man poti en place fu daai den sama baka. Ma ok, ala sama ná o man de d'accord anga mi. Bika mi abi mi vision fu a sani. Ala sama mag abi en vision. En justement, mi be wani taki anga den téléspectateurs fu kande den seefi sa gi u, par rapport à des commentaires fu den, da u o man tyai en waka, i sabi toch. Dus mi á kaba de d'accord anga en taki kande, bika san u man ya fusutan, na juste par suspicion den e daai den sama baka. Suspicion wani taki, kande par exemple, efu i go na airport, neen den sikowtu denki taki, ei, a man ya du wan sani, den mag daai i baka. Bika a wan arrêté préfectoral toch. Dus a so den sama poti a sani en place. Maar a ná ala sama a sani e concerné, a ná ala sama. A kande mi á tyai wan sani. Ma fu di i denki mi tyai wan sani, da i mag daai i baka. Dus da mi á be kaba de d'accord anga a sani de. Dus, bika voilà. Kon taki no, no, par rapport na yu san i si na da mi seefi anga par rapport sani, kon taki na ala sama den man e daai, ala sama den man e denki, dati wani taki i du wan sani gwe, winsi i á du, i daai gwe baka. We no toch, dus a modèle á bun so. Dus mi e bedoel taki, u man ya na u e rei den sama kaba. Ala den sama di e go a l'aéroport, u man ya u e rei den. Da meestal son leisi a abi dei, kande u rei aiti sama go a l'aéroport, da u kon anga dii sama baka. U kon anga dii sama, son leisi u kon anga feifi, son leisi u kon anga sigisi baka. Dus ok, den e pai u baka, na moni u e meke, ma a ná so u wani meke moni. U e wani rei sama e gwe. Enke par exemple tide, tide u á gwe. Bika den man daai den sama baka te na now, den sama, efu den daai i feifi leisi, wan leisi, tu leisi, dii leisi, ala ten den man daai i baka, na i mu bai a billet d'avion, a i mu pai fu prolonger a billet d'avion baka. Den man ná e yeepi i seefi. Den man ná e yeepi i, na daai den man e daai i baka, kowownu taki ei yu, yu dati kande i doo wan munde, na den man taki yu i ná o gwe, feeda. Feeda da i gwe. Dus da mi feni taki na wan sani di insupportable, c'est vraiment pas possible fu continuer a ini a système de, bika non seulement ai toucher a économie fu den sama, bika i mu pai daai kon baka, ma now u man ya seefi den sama ná e gwe moo. Tide ná wan sama á gwe, tide a wan kodo sama u be abi fu tyai gwe. A taa wagi u poti a sama pooti fi en. A de site, ma u á be abi koni, dus na taa wagi u poti a sama baka. Dus na nownow de, mi wani kande den sama partager den avis. Fu u mu man si taki a sani, a wan tuutuu réalité, a wan tuutuu réalité we vivi. Ya man taki e kon teke wan wagi fu rei go na l'aéroport. 3 yuu langa yo sidon a ini a wagi, na kusumi e kusumi e denki taki: Ei, boi, mi á sabi efu mi o pasa baa, gi mi o go, na efu mi pasa, efu da na congelé i be abi a ini sac isotherme, ala den congelé fi i e sumutu. Efu a yee a podo, a o sumutu, i mu daai kon a Soolan baka. Efu i ná o daai kon moo, i mu pai hôtel. Non, c'est pas possible. Donc mi feni taki den sama mu meke wan effort. Den sama di mu occuper fu a sani de, efu na den élu, efu sama, den mu meke wan moiti fu wan changement kon na a sani de. Bika i si, den sani meke mi sikiifi a sani ape, honnêtement, wan frow bel mi, wan frow ai tan a Kourou, voilà. A sama bel mi, ne a taigi mi taki san u sa yeepi en. Ne a expliquer mi a situation fi en. Fa a expliquer mi a situation, a sama taigi mi taki en boi, ai wooko na centre spatial na Cayenne, a frow e wooko. Na en boi kon a vakansi, ala mun, ala ten te en boi kon, ne i bai en boi, fa den e kai en, gi en. Di a doo na ape, den taki a boi mu justifier pe a bai en billet. Ok, a boi justifier pe a bai en billet. Pe a bai, ne en mma e bai en gi en. Forcément, en mma o man justifier, en mma justifier pe a bai en billet. Den akisi taki a mma mu abi wan adresse na anda, pe a sama e go. A man taki neen osu ai go, ma a problème c'est que fa a man e tan en métropole, di a kon, en sani be de en données réduites. Na a á be man soi fa den e kai en. Den daai a man baka gwe baka. Imagine, alors que a man e go a sikoo, a man o lasi wantu dei sikoo fi en, den daai a man baka gwe baka. Ne a mma kon taki, ne a taki san u sa du. Mi taki, ben écoute, u man, u ná abi a kaakiti taki u kan taki u sa go taigi den man wan sama. U o poti wan sani na den sama di de a ini a situation de, u o kon taigi wi. En mi á koli, sensi ten i si den message, mi e stop kisi message. Na pikin sama kon taigi u taki a sani de pasa anga en, taawan lasi omen moni, kon a wan meisje taigi u taki a gaan vakansi ya so, en sabi kon anga tu pikin fi en, di ai gwe, na plus de 1000 € a go pai, parce que den daai den baka, den abi fu go pai, modifier den billet, den fa den e kai en. Donc a situation kon de wan sowtu fasi di u kan taki a tough. En yu, fa i e si so wan sani, so wan modèle sani? Bon, fu mi, déjà mi, gi mi a wan sani di dégueulasse gi mi, bika na département we kengi, tok. Ye kengi département, ye komoto na Guyane, i go a Paris, i go a Paris. Te den taa kondee sama e kengi go a wan département, den mu tyai ipi justificatif. Efu kande i mu go a Faansi, da gi mi o go a Faansi, da mi mu taki wan sama fu mi e tan anda. Mi mu feni ala den pampila fu a sama. Ala den pampila fu a, efu a wan hôtel, mu feni a réservation. A so a libi kon taanga. Est-ce que la France a ná be liberté, égalité, fraternité? Dus a sani de a difficile gi mi fu mi fusutan. Ye fusutan, a sani de a wan sani di, franchement, c'est inconcevable pour moi, tu comprends? Parce que, luku, a taa fa den e kai en, na yu akisi, a taa a question mi o akisi na taki, bika wantu sama sikiifi a ini den commentaire di o poti taki, c'est normal meke den poti a sani en place parce que 90% fu den mule a Soolan den e komoto, na normal taki den o moo contrôler den sama fu l'Ouest. Fa i si so wan sani? Den sama ape di e taki 90%, den á fusutan a sani. Na kowownu, a ini a libi a abi tu sowtu modèle sama. A abi den sama di e du, anga den sama di e luku san ye du. Na den sama ape na a catégorie sama di e luku san sama e du, ye fusutan. Den á sabi, den á meke a tuutuu recherche fu sabi. Wan ipi sali fu tyai, fu mule, fu mule de ya. I sabi, tok. Den mule de na ala se. People, den sama di á sabi a sani de, a ná Soolan sama wawan e du a sani de. A ná sama fu l'Ouest ya wawan e du a sani de. Kande u á conscient, na juste kande par rapport na san we yee san sama e taki, of san sama, voilà, mais a ná den sama ape wawan e tyai a sani. U sabi taki na ala se a sani de. Na ala, a ná l'Ouest. On peut pas dire, uman ya, saide meke we si enke na l'Ouest, bika a uman ya e fii a sani. Bah oui. A uman ya e fii a sani, uman ya we rei den sama. U sabi taki den sama fu a taa se anda, den ná e contrôler den so bia, na fu wan fasi we taki a sani. Ma a uman ya e rei den Soolan sama, we tyai den kon baka. Ma den sama fu a se anda, ala sama seefi e du. Nord, ouest, littoral, ala peesi e du den sani de. San na 90%? Na ala se. En plus tu, den sama fu a se ya, la majorité fu den, a ini den bee ini, omen yu o man tyai efi ye du wan sani? Omen u man tyai? Moo ipi di i sa tyai seefi na 1 kilo. A ini i bee. Ma den taa sisa, a ná bee ini sani den e du. I e fusutan tok? We no. Den ná e subir a san we subir a disi. We no, tok, den ná e subir a san di we subir ya, dus voilà quoi. Taa sama na confort, taa sama sabi fa ai du en sani, dus den sama di de enke u seefi, ben na wan mu e taki a sani de. A juste san we denki, san we imaginer de ape. Bika mi enke fa mi e taigi i ya so, mi, a ná sama mofu taigi mi, mi be gwe, mi go gwe. Ne, ok, mi sabi wan sama e wooko na ape, ne a taa, a be sabi pe pasa go, fa den e kai en. Ne den man bigin akisi mi taki pe i e go, ne mi taki a so wan peesi. Ne mi taki, ne mi taigi den man taki, vous commencez à me saouler en fait, i sabi? Ne a même temps mi taki, a so den e du ya so, mi anga den fusutan taki a Soolan sama, i ná, da i komoto, direct den contrôler automatiquement. Direct den man e bigin akisi fa den e kai en. Ne mi, ok, di a sani kon, ne wan sani naki a ini mi ede taki pep. Go luku fa den man ya e wooko, en fait. Ne mi bigin taki ogii anga den man, kan si taki den o tyai mi go, tok, den man tyai mi go na anda, den man tyai mi go na anda, na wan soso Soolan sama, mi á e lei gi i. Mi ain seefi go luku taki a soso Soolan sama de anda. Ne den tyai mi go, den bigin tyai mi go, fa den e kai en, go, den go kon akisi mi question, den question den e akisi. Pe i e go? Sama i e go? Fa i du man bai i billet? Justifier fa i du man bai i billet. San i e go du anda? San a den sani de? I e go na wan kondee. Ok, den man taki kande na fa Soolan koosube fu Saanan. Ma te mi dati go a Saanan, te mi e go teke plane de, Saanan keli na, ya na futu anga a sani de. Den man, mi de d'accord taki, ok. Ok, we feti fu stop den mule. Fu stop den sama di e tyai cocaïne go a taa kondee. Bika a but fu u tu. Sondee u fegete, kon taigi den sama taki u á taki den man mu contrôler, den man mu du den wooko, parce que den man mu du den wooko. A wooko fu den den mu du. Voilà. Den sama, den man mu du den wooko taki, u wooko contrôler den sama, luku fa den e kai en, mais a contrôle fu en abusif taki, a contrôle. We no, tok. Dus a san di i wani taki de, dus a ná taki we suku fu protéger den sama di e du den sani. I e du i sani, dati a yu. U ná e suku fu protéger. Efi i du i sani, ne sikowtu kisi i, den mu sooto i. Den mu tyai i go poti a dunguu osu. I e fusutan? Dati den mu tyai i go sooto. I e tyai i sani, dati na yu. Ma den kowownu sama no, bika mi e rei kowownu sama tu. Mi e rei normal sama fu gwe. Na te a sama doo, na den taki den daai en baka. Na saide den daai i baka? A á be abi wataa pampila. Wataa, i e gwe ma i ná a wataa pampila. I ná a wan sani fu justifier. I ná a wan sani fu justifier, a so. Efu a sama, a wan job fi ai meke, ne a bai en billet taki wan dei na mi e rei, mi rei wan prof. Prof titulaire, ai kisi 3000 euros, ma busikondee sama ye, ma a ná taki na busikondee sama namo den e tan, i sabi. Mi, je sais pas, ma mi sa taki te mi komoto na l'ouest, la majorité fu den sama di de ya, mi e tyai den kon baka. Busikondee sama, professeur, a de anda, ai kee, bika den holi en langa na a pikin bungalow sani anda. Fu te ala den taxi di e rei Cayenne gwe. Ne a abi wan jeune, ne ai kee, a bel kon, a wooko na agence fu baka taki den daai en baka, bika voilà quoi. Ma i e go a vacances. I e go a vacances, te i e go a vacances, da i mu présenter omen, omen, omen document. Non, moi je trouve ça inadmissible, c'est pas possible. Bika i sabi, a abi wantu sama di e taki, oui, na den sama di den e siki taki e du a sani de. Mi, mi sabi sama di ná e du a sani de, di den daai baka. Mi sabi sama di ná e du en, di den daai baka, parce que di den bigin, fa den e kai en, a man bigin taki, he, he, ne den taki daai a man baka, baka 5 jours a man mu go. Mi sabi sama, mi na, non, mais na sama, mi sabi sama di den daai baka. Au fait, mi á wani, mi no man fusutan a sani de taki i e doo. Imagine kon taki i abi wan sani di urgent fu go du na Faansi. Da i doo l'aéroport, na den man taki non, baka 5 dei. Baka 5 dei na i daai. Ma non seulement baka 5 dei, den man e recaler i, ma i abi fu kengi a date fu a billet d'avion fi i. A date fu a billet d'avion fi i, te i go kengi en, na yu frais. Den man ná e, na yu frais. Den man ná e yeepi i kengi pai, taki den, i mu sani. Efu na 600 euros, efu na 500 euros, efu na 400 euros, na yu seefi o pai a moni de. Mi taxi na 80 euros i e pai fu komoto na Cayenne kon na, komoto na l'aéroport quoi. A 80 euros de i e pai en tu. I e fusutan? Efu na hotel i mu siibi na Soolan, i e pai en. Est-ce que a sani de u e fende normal? Sama e pai den sani de? Den moni de i pio, den moni de, mi á sabi efu u conscient fu wan moni na wan taanga sani fu fende a ini a ten di u de ya, mi á sabi efu u fusutan a sani de. Na te den kon taigi i taki i mu pai fi i mu kengi sani, i mu pai fi i mu gwe, i mu pai fu disi en dati. Franchement, mi dati e trouver a sani de, voilà, c'est pas possible. Bika san i denki e pasa? Bika omen sama seefi e denki taki, fait, ok. Den question den man e poser i, c'est simple fu piki. C'est simple fu piki te i de kowownu, ok, kande mi anga i, fa den e kai en, yo denki. Ma te sikowtu de a i fesi, mi baala, te den poser, te sikowtu de a i fesi, u si a... Yo taki lawlaw sani. Omen sama yeye ná e go anga sikowtu. Te a sikowtu kon a i kaba, a direct i e paniquer, i ná e sa fa i piki. Taa dei ya, na leti ape mi taampu. A sikowtu e akisi a man taki: vous allez où, monsieur? Vous allez où, monsieur? Vous allez où, monsieur? A man piki, a man terroriser te na a kaba: venez avec nous. Den man tyai a man gwe. Bika a man ná e fusutan a système. Mi, a man ini wan plane, ai go a Faansi, ai gwe tok. I si a billet d'avion fu a man, a sikiifi taki a o komoto na Cayenne, a o gwe na Paris. Ben écoute, frère. Yo, non, c'est pas... En fait, mi ná a sani de, parce que den sama e denki taki, ok, te i go, te den man akisi i, i piki. Bien sûr que yo piki, ma a sikowtu e intimider i wan sowtu fasi taki, ok. I seefi kon, yo kon nyan a denki taki, kande i tyai wan sani, i sabi no, kande pe i si i be komoto, wan sama poti wan, non, i e terroriser. Mi feni taki den sikowtu, na te i misi a ini question de, automatiquement den sikowtu e terroriser den sama, te den sama doo nownow ya, ya man go a ini aéroport moo, na doomofu den abi fu... Te mi rei, den sama saka, a rei na doomofu ai bigin. Na mi même saka man kaba, gi fosi a doo a ini a rei ini, a sikowtu e taigi en taki: je veux pas te voir ici. A sikowtu e taigi a man taki: yu dati, ya kon ya anga den sowtu sani de. Ok, kande na den man di abuser fu a système, mais c'est vraiment pas une façon. Sama sikiifi, wan sikowtu abi neti tu, san den o go suku na wetiman, c'est alors que den sabi taki na minorité, alors que den sa moo kisi ipi sama, raciste sani no de ape. Ok, we fusutan, ya, yu denki, parce que kande yu, ya go vivre a situation fu go luku san e pasa. Non. Man e wooko na fi taki, ok, den ná o go contrôler den wetiman. Na den man mu taki 100% contrôle. Parce que den á mu taki 100% contrôle tok, a sani de den mu tapu en, den á mu taki na 100% contrôle, den ná e contrôler den wetiman. I sabi tok. En plus, a siki, sexy Chabine, sexy Chabine, sexy, den so wan sama, wan mu Faansi, ya man taki san, na i go anga question de Faansi ou quoi que ce soit. Non, a ná e go anga question de Faansi. Mi, te mi e go a wan taa kondee, mi ná e taki Faansi. Taa dei ya mi go a Curaçao, na butu butu mi butu butu anga Nederlands anga wan pikin so mokisi anglais. A ná wan histoire de Faansi. Na wan, mi á sa fa mi kan taki, ben, na mi kan taki a wan sowtu discrimination, i sabi tok. Parce que i mag go voyager a pe i wani, i mag go voyager a pe i wani, i mag taki, sexy Chabine. I mag gwe, da i taki: ei, mi e go a vacances. I mag denki taki: ei, mi e go a vacances. Da i go a vacances, da i présenter i billet d'avion, i présenter i carte d'identité. Na den taki: ei, on fa, monsieur, we si enke i du wan sani. Da, ok, efu we si enke taki mi du wan sani, a abi test. A abi test, a abi wan test den e scanner i, a abi wan taawan den e pisi. Na ye tyai mi go, da mi pisi. Normalement, te den poti a pisi fi i go mokisi anga a produit a ini wan pikin sachet bleu, ai virer au bleu. Ai virer au bleu efi i positif. Efi i négatif, ai de a seem couleur. Da efu a de a seem couleur, da mi sa gwe tok. Ma ya man kon, ya man, mi no man kon doo i, da i taki mi ná e gwe, mi o gwe vendredi, mi doo lundi na ape, yo taki non, na vendredi. Da mi e taki non, meke mi meke wan test. Te mi meke a test, efu a positif, mi e go sooto. Efu a, u tyai mi go sooto, mi wani sooto efu a situation de so. Ma efu mi négatif, mi mu gwe tok. Ma efi i daai mi gwe baka, efi i daai mi gwe baka, da mi mu pai hôtel, mi mu pai wagi, mi mu pai kengi a billet d'avion fu mi, mais c'est vraiment du n'importe quoi. Bah oui. I sabi tok. Dus mi e fusutan den avis fu u, ma yu, enke fa, mi wani te yo critiquer a fasi di mi e denki, mi wani proposer mi wan solution. Mais, ma gi mi wan solution. Kande i e critiquer a sani di mi e taki, ok, je suis entièrement d'accord avec toi. Je suis entièrement d'accord avec toi, ma i mu proposer mi wan solution. Taigi mi exemple, san u mu du. Fa a sani mu go. Est-ce que, honnêtement, i e feni taki den mu, yo, non, mais yo, a sani na Guyane wawan e pasa o. A ná e pasa na Rhône-Alpes, a ná e pasa na Bretagne, a ná e pasa na le Loiret, a ná e pasa na Paris Centre, a ná e pasa na Guadeloupe, Martinique, Saint-Pierre-et-Miquelon, a ná e pasa na ná wan fu den taa peesi de. Na Guyane wawan e pasa. I e fusutan? Donc mi feni taki efu den sikowtu be man du a wooko fu den, a sani á be o man kon so. I e fusutan? Mi doo na l'aéroport, i e contrôler mi, efu mi positif, mi e sooto, efu mi négatif, mi e gwe. Bah oui. A so a de na ala den taa kondee. Au moins, ok. Mais est-ce que a so a mu de ya? Au moins, san mi e taki, au moins c'est que taki, efu den man meke wan test, den man si taki den man e douter taki a test fu fa den e kai en. Ape, u taki ok, den man meke wan test, den man e douter fu a test fu den meke taki kande, a kaba fa den e kai en. Mais ya man, kande fi i poser wan sama question ya fa den e kai en. Non, i luku wan sama, no, i dati ya o gwe, tide fa den e kai en. En bakaten mi kisi wan di mi poti sani, wantu sama gi wan sani fa den man e wooko. Wan man taigi mi taki, den man nái stop, den nái kon e taki, den taki yu ya o gwe. C'est-à-dire que taki, sensi ten den man e suivi i kaba. Sensi te i komoto, te i bai a billet fi i, à partir fu ape den man e suivi i. En kande, te den bigin suivi wan sama, ne kande taa sama di de koosube gi en, di fa den e kai en, di be du sani kaba, automatiquement den man e suivi i, dati a wan. Ne taa sama de koosube fi yu, kande den man e suivi, ne taa sama de koosube fi i, den e suivi a sama ape automatique. Da so den man e du, da den man abi wan liste, na te den kon, den man sabi sama, den e go automatiquement. Non, bika mi go kaba, mi si taki ala den sikowtu di de a doomofu de, den de anga wan liste, den de anga wan liste, na efi i de a ini a liste, a kans bigi taki den e tyai i go contrôler. Ok, la régie, u o bigin teke wantu appel, bika a but fu a sani na fu kengi anga den sama. La régie, i kan poti den appel gi u. Allô? Na mi? U e teke i live, u o fanga i. Ai, tide Fire Mix, aka Ben 70. Ok, mi baala, u fanga i, Fire Mix. Ai, cool tok, ala den man. Lexi cool. Cool, cool, ya baala. Ya, man, big up. A taa man de gi en opinion de cool tok. Big up, ala ten. Ya, man. Vergeet fa den e kali a nen fu a man ya. Fête, a taa fête, man ya. Fête away, bro. Bon, na fa sani de o kali. C'est que a sani di e pasa a l'aéroport de, c'est pas normal, na détournement den man e meke. Donc, fa u, a ini wan sowtu forme, fa mu teke en gi wi. Parce que u ná man e tapu den man soi-disant di e poti sani go a bee, di e poti wan pikin lawlaw sani go a bee. Efu, mi e taigi. Efu kon fa u taki en, i sa omen valise e pasa, i sa omen taa fasi a sani e pasa. Ne mi e taigi taki den man ná mu kritike den sama fu ya, bika c'est que den sama fu ya, a ini bee ini sani den sabi du. Ma den sama fu den taa se anda na valise sani, man, na boto sani. Ne na u den man e ape, man, mi taigi ya, mi e rei den sama. Dus mi e rei huit sama go anda, mi tyai feifi kon baka. Mi e rei son leisi kande tu bus fu mi e gwe, 16 sama. 16 sama u e rei. Na kande 10 sama e daai kon baka, man. I e fusutan, six sama namo gwe. A sani den man e du de, c'est pas normal, c'est pas normal. A ná wan normal sani tok, man. I sabi san na a sani di e pasa? C'est que u ná a solidarité, i manke u fulu a ya tok. U ná solidaire anga useefi. I fusutan? A sani de na wan sani di ná mu feni peesi moo. Ná Guyane wawan sama e kmopo anga dopa e go a Faansi. Mi be taki wan taki, mi anga den be abi échange a ini wan groupe ini. A ini wan groupe ini a matin ya. Mi taki wan taki, yu di e go teke a sani fu go du, a wani taki i teke i responsabilité taki i e go kaba, i majeur, i vacciné, efi i e go, i e go, dati na yu problème. Ok, mi ná e seni i, efi i go, efi i ná mu go. Ma winsi i e go, mi ná e taki i ná mu go non plus, parce que i teke i décision kaba. Ok, ala wan gaan gaan sama. Bah oui, bah oui. Ok? Mi ná Gadu fu juger wan taawan, mi ná e juger ná wan taa sama. Ma a solution ná de na ape, a sani den man e du de. A sani den man e du de, franchement, mi ná sabi fa mu taki en, na wan totalement. Man, na wan préfet teke a décision de o, man. Na wan arrêté préfectoral o, man. I e imaginer a sani de. Taki den man, te i go, na i kan daai gwe baka. A préfet ná abi a conscience fu a moni di den sama e lasi o. Après, den si kon taki a préfet á conscient taki den sama e dépenser omen moni o, jusqu'à 400, jusqu'à 500 euros fu a daai baka sani de. A man conscient, ma san i e denki, wan moo tu e libi a tuton. So u de a baala moo, teke a sani kiin. Den man e naki a tu ye. Den man na juste den tyai den munda tyai, den man komoto baka. I e imaginer? A sani di e pasa ya ná normal. A sani ya ná wan normal sani. Ok, na lagi a ná wan dopa i komoto go na den taa peesi na. A ná kan to. I e imaginer den taa kondee, man. Den taa kondee na go fast, te anda boto go fast, wagi go fast. I e imaginer? Ok, den sama e taki raciste sani ya de ape, discrimination ya de. Ok, mi e fusutan san we taki, wan taki raciste, we taki. Non, a abi den sama kan, non, bika ná ala sama sabi san na discrimination. A abi discrimination raciale, anga a abi omen taa sowtu discrimination tu. A ná discrimination raciale sani we taki, o. I e fusutan? Bika a omen, mi tyai Hollander kaba, wetiman Hollander gi den daai baka. Mi tyai Afiikan gi den daai baka. Mi tyai omen sowtu sama kaba gi den daai baka. I sabi tok. Ma mi ná o koli yu, a moment di i komoto na l'ouest ya tok. A standard. A standard, a standard. Parce que c'est pas, bika den baala, te u man na akisi wan sani. Taa dei ya omen kilo osi den feni na sipi. Baala, na o di du fu a balboi. Du fu a sipi di be e gwe, boi, i sa bali wan, disi wan ya bakaten, disi baka. Dati mi á luku en. Ye, sipi. Na sipi sani we taki o, sipi. A ná libisama be ini. Den man fende a ondoo udu ini. Ye. Na kilo sani we taki. I si? Na ton, man, na ton, na den pikin pikin sani fu be ini ya, 600, 700, 800, 900. Ne na arrêté préfectoral, bia, arrêté préfectoral. Gi wi si den normal sama, gi wan go a Faansi, den man mu tapu. Après arrêté préfectoral, ok, il faut s'attaquer à des... ma ki ala sama kisi a seefi traitement de faveur, attends, c'est ça le truc en fait. C'est, ya man choisi taki na groupe de personnes ya, fa den e kai en, da disi ya so, ye aménager en gi en, ye contrôler en, kande wan ini. Mi, na a san de mi, je trouve ça un peu, voilà. Ma no, wakti. Mais ma fu sa. Tamaa mi e wooko tan. Tamaa mi e wooko, mi e go a l'aéroport, da mi o filmer en gi u, mi o fiingi en kon gi wi Lutu Media. Meke u si fa a move de. Mi o gwe na anda baka, na anda mi e wooko, man. Te kande yu na kon ye sidon, da ye tya langa e luku wantu sani pasa ini wantu groupe ini, i ná e vivi a sani concrètement. Bika fa mi e taki ya toch, ai toucher mi système économique. Ye fusutan? U man ya na taxi we lei fu meke moni. Da den sama di u mu lei, den e daai den baka, na den sama e kon weli te den ná e gwe moo. Ye fusutan? Efu den daai wan leisi, tu leisi, dii leisi, fo leisi, i kengi billet 300, 200, 350. I lasi, kon taki wan kodo voyage gi i, bo mu gwe, i lasi doo 4000 euros. Yo gwe moo? Noiti. I ná o gwe moo toch. Den baala, i sa san na a système fu lanti. Lanti toch, fa i si lanti ya, lanti den e pee enke den wani tapu wan sani, ma na wan den wani tapu, bia. Ala u fi a fusutan a sani de. Da no, no. Sika u mi o go e si fu go doo anga u, baala. Ya, baala, gaantangi fi i ye fu gi taki anga u. Ya man, big up. Ok, bika mi si taki fu sama e bel, kande wan fréquence teke ala den sama, u meke maximum teke, le maximum sama di u man teke, da we tyai en go doo gi wi. Bika mi si taki a chat ini, a si pa anda ta wai taki di show dati no. A Soolan sani e moo fa den kan, c'est tout à fait normal gi den, den e contrôler Soolan. Ok. Ma mi o, fa we taki ya, mi abi tu solution fu gi, ma bakaten na mi o gi u den solution. Mi abi tu solution. Ok, we go teke wan taa alikiman, so ná fegete, wan sani fu u man teke ala sama, u teke le maximum sama di u man teke fu tyai den denki kon, bika a but fu a sani ya so na fu u suku, efi i abi wan solution fu tyai kon, ye tyai kon, efi i abi wan idée fu tyai kon, ye tyai kon, parce que wan man de na we pee enke wan taki, ok, wan sani da e pasa, tu vois. Allô, fa i go? Allô, fa? Baala, u de live anga i. Taki pikinso moo taanga gi u, na i taigi u, bika wan man holi sama langa tumisi, u gi. Awe, ye mi orsi, no? We teke i live, baala. Ai, anga Montana. We teke i live, ye. Yo. We teke i live, baala, ya, ye wi, no? We teke en live, to, a sani de pasa a airport, no, da wan ma pa. Ala fasi, ala fasi, ala fasi kon e lesipeki, kon wan kosi, kon lesipeki, sa kon taki kon anga den mofu wi fu exprimer u, so den kosi, bika i sabi, voilà. Luku, Faabu seefi e sikiifi en, mi ya toli fu Faabu, Faabu seefi e sikiifi en, Faabu fi be na fi be man taigi wi fa di fi be pasa be o bun. Thiago, aliki Thiago. Thiago, baala. Ya, we yee to. Ye, we teke i live. Ya, to, a sani de pasa a airport na ape, to, a wan raciste, na wan discrimination sani de na ape, dus den busikondee sama, donc, ma na busikondee sama wan, la Guyane, anga sama Haïti, busikondee sama, kan ye fusutan, to. Ma a sani de pasa na ape, a den créole poti a sani na ape, wan mi si enke a den bakaa poti a sani, a den créole poti a sani na ape, na a se fu Cayenne, man, na Cayenne a sani e pasa, man. Après, i sabi, u á man pointer du doigt taki a so wan sama poti, mais en tout cas, wan sani di en place, di na ala sama ai kisi, en fait, ye fusutan, na a problème fu a sani, parce que, na problème. Bika i sabi enke fa tide, fa sani meke u réussi a meke a sani ya so. A di ai toucher den sama fu u, u réussi a meke en. Ma fu. Ma au fait tu, san mi wani taigi i, blood. Mi ai piki anga a man, i sabi. Ma a sama e fii, ne e taki. Voilà. Den man di e fii, i si den e taki. Noiti. Den man de fu den. A sani ya so. Baala, san i be wani tyai kon gi u, man, ya taki fii. So ná fegete, en fait, te u bel, wan man aliki u a baka, luku, Faabu na wan exemple. A man taigi u taki a abi Gold Sky Priority. San i wani moo abi so, Gold Sky Priority. Den kaiten de ya e go, da i meke en kon so. I abi wan, ça veut dire taki i abi wan situation di un peu stable, di stable, Gold Sky Priority na. Te i go na den man, i kon, i akisi i ete omen question, fa den e kai en. I komoto a Soolan, i komoto, fu keti feti a man, i komoto, kande i weli, i go pasa wan yuu langa na anda fu den man kon poser i question, omen yuu langa i e lasi a ini a fa den e kai en, i go taampu na anda. Donc, wan mu si enke taki we na, a meke we meke wan sani, parce que fa den e kai en, den sama kon kuutu kon miti u, u taki, ok, u o kon yee den sama denki. Donc voilà, den sama di e si enke taki we na, a kan wani wan kon défendre sama di wani du en sani. Non, ma mi si den sama ape proposer wan solution. Est-ce que den e trouver taki a sani bun? Efu i e trouver taki a sani bun, i e taki fu saide a bun. I sabi tok. Efu i si taki a á bun, i e taigi u fu saide a á bun, i sabi. Exactement. Mais efu i á vivre ete, bika mi si sama gi hii famii, mi lei. Mi lei wan hii famii, den daai den baka. Ala den sani décongeler fu den, décongeler ala den apodo, ala sani. Kon den sama á mag go a Faansi. Efu a ná wan système de liberté u de, meke den sama soli u tok. Ma na a sani ya, a Guyane u a sani ya e pasa o. Meke den poubelle fu a pasa a Guadeloupe, fu Martinique, e i fo no. I sabi tok. Ma kon na u ya u wan man, a ini a tuu. Donc, voilà, na ala den sama, a ligne opo gi u, sama wani tyai den kon, a numéro na 06 94 91, na we tyai u live. Live, fa mi baala, fa i waka yu? Ewe, ai taki pikinso taanga gi u baa, we live. A, yo fa, yo fa, sa ye. Ayo, sa fi. Ya, c'est over, cool tok. Big up. Ya, man. Mi, a sani mi e si, ai ati mi taki den sama te den e go so, da den daai den baka, bika a ini a sani, somen sama, wan sani u droit, i sabi tok. C'est ça, wan sani u droit. A sani de meke pe wan rôle tu, i sabi. Wan taa sani den man poti na ape, bika a wan préfet, a wan sani fu a préfet poti en tok. Bika enke fa a préfet poti en, da a loi, a wet mu de gi ala sama, yu anga mi no, ya e choisi, i si. A de enke a sani de e kon a discrimination, ai toon wan discrimination sani. Ya man, a de enke fa i taki de, we yee. We yee, tya go aliki. Ai de enke wan discrimination sani, da now den population fu Ouest o fii taki, yee, den man fu Est, na da Cayenne, anga den taa population, den man nái contrôler den. I si. A sani, da yo si enke, a sani da yo taki no, a sani tyai miti yu tok, da yo taki den sama e lin. Bien sûr. Yo taki na sani, normal. Na tyai miti yo taki tok. We no, tyai miti yu tok. Imagine i de anga, kande i de anga tu pikin. I si? Ma a billet, kande i économiser fu kon luku den famii fi i a Guyane anda. Da kande i abi i wooko disi. Da den sama o kon akisi taki i mu justifier taki a i osu i e kon, i abi wan wooko disi, san i e kon du disi, san i be go du na anda, da kande a sani, ne se ke anga den bon vouloir, da den o luku taki no, a sama ya so den o daai en baka. Non, omdat ça, il est pas ça. A problème, c'est que den man abi wan liste, den abi wan liste a den ana ini. Na normalement, bika taa dei mi anga wan fu den man di den be wani daai baka, mi anga en discuter, den man taigi a man taki, ai fait partie fu den sama. Ai fait partie, a de a ini a liste fu den sama di den mu daai baka. Ne a man taki, mais yo. Ma fu saide meke den sama, ma fa den, pe den fende a liste de? Den man meke den liste. Den man abi den liste. Den man abi den liste. Est-ce que a sani, den man meke, efu a wan sani den man mu expliquer u tok. Den man mu expliquer u. A liste de, san meke, san fa den man e fende en, a den sama di e bai den billet, a den liste de, den passager fu a avion, da den e sélectionner den, den teke a ini den liste, a ini a liste fu Air France, fu Air Caraïbes. A so den meke den, den man abi den nen de. I si, bika te i meke wan vol, solanga i réserver i billet, bika a billet i mu réserver 24 heures avant le vol. I si, da so den man abi a liste, au cas où wan accident, après i meke wan accident, da den e sabi sama anga sama de a so wan place, aussi de a so wan place. Daarom meke den man abi den liste anga ala den sani, anga ala den info de. Ma a sani te go taki, a normal taki na den sama fu Ouest wawan den e contrôler so. Ma a sani mi o taki tu. Normalement, efu i á sabi yu droit, a abi wan sama di den e nommer na a sani fu a ministre, pendant le conseil des ministres, den e kai a défenseur du droit. I si, den sama de sa sikiifi wan courrier gi a sama ape, anga ala den sani di, a sentiment di den abi taki den e subi wan injustice. I si? Da na a man ape, efu den meke wan courrier gi a défenseur de droit, na a man ape e luku efu den bafouer yu droit ou pas. Efu a sani den poti na ape, a préfet poti na ape, efu a wan bun sani. I si? Da na a man ape sa booko a sani di a préfet poti na en place de. Bika a normal taki na wan fu den, kon u taki wan ethnie namo yu e contrôler. Te den kon a aéroport, a leti enke i fichier de taki non, na den wan ape u o contrôler, u á e contrôler a taa sani. A normal. Bika a droit français na liberté, égalité, i si, fraternité, i si. I sabi tok. Dati wani taki na ala sama, a wet na gi ala sama, a ná gi wantu sama namo. Efu yu e contrôler mi à droite, yu e contrôler mi à gauche tu. Et toi, a sani, automatiquement, a mu go anga discrimination. A sani, a leti enke den sama fii enke wan discrimination. A leti enke den e discriminer den sama fu l'Ouest. Donc, a sani, da i si taki a de normal, bika da a sani fi i di poti en place, da a bafoué kaba, a bancal. I si? I sabi tok. Bika den sama, da i fii wan injustice. Et tu, den mu rapprocher den politique sama fu, winsi wan citoyen tu, u mu rapprocher fu a député, fu na anda, fu soi en san na a situation. Bah oui. I si? Ya, man. Winsi u e taki en, a man de na a sani de, en tu, non, a sani na, mi enke fa mi de ya so, mi á o fii en switi taki en, den e daai mi baka na ala sama fesi, da mi abi mi wooko dise. A abi sen, man. A abi sen fu den daai i baka, i si taki kande i de a ini wan pikin, i wooko kisi wan pikin moni fi i, ala sama fesi den e tyai i go, go, go. Sama abi sen, man. I si san na a sani. Sama abi sen. Te, man, mi á sabi efu tamaa mi o go, mi o fela mi so. Mi o fela mi so fa a de. Tamaa mi o fela mi so. Mi o fela mi so, kon u si fa a de. A sani tok, son leisi tok, u e teke son sani a sipowtu. A ná wan leisi sani de ape, man. Na ala sama fesi te i doo tok, te i doo, na den sikowtu, na den man rassembler ala u, na den sikowtu e tyai u gwe. Ala sama e luku taki den sama ya, sikowtu e tyai den gwe. Sen, a abi sen. Sikowtu e tyai gwe kon, den e tyai gwe. Da den preuve de tok, den preuve di u e taki na ape tok, den sama di e go a ini anda tok. Efu den sa filmer, efu enregistrer san den man e taki, da ala den preuve de tok. Te den o meke a lettre gi a courrier. Na den mu sende go. A défenseur de droit da ape. Da ala den preuve de, i abi den fu poti den a ini, sende en go, i poti na wan clé USB, i sende en gi en, e si enke luku preuve, den preuve di i abi. Bika den wetiman, den lobi sa preuve. Ya man, ala yu mu de anga a sani fi i mu convaincre. Ma nowtu, den sama. Wan preuve. Ok. Ok. Da a sani mi wani taigi den sama, mi wani taigi u taki a solidarité tok, c'est important. A solidarité a important. I si? A leti enke fa a boi be taki pasa ape, a taa man. U ná abi a solidarité a ini wi. I si? U mu bigin solidaire anga useefi. Te u si u baala, u sisa, den en difficulté, den en difficulté, ya mu luku taki, o, a sama ya so, mi á sabi en, e so, disi, dati, o, non, yeepi en, bika tamaa ya sabi a ini sowtu difficulté ini yu o de. Ok, mi baala. I si? Ok. Winsi a ná a sama ape kon yeepi yu, a abi wan taa sama di a o yeepi yu, a o switi gi yu. En plus, yu o denki taki, boi, pe meke kon ya so, sama kon yeepi mi, o, mi á kaba opo mi mofu, ne den stop kon yeepi mi. Da yu dati, da ala yu te sani be miti sama, da i de waka pasa. A libi ya so tok, u de ya so fu libi, fu yeepi useefi. Ok, mi baala. A de important, wan important sani, a solidarité. Voilà. Ok, ok, mi baala. En tout cas, merci beaucoup, gaantangi fi i, lobi gi i. Ah, sorry. O, sorry, baala, mi saka e tapu, i si, san fa u e suku fu teke, sorry for that, san u saka, ma u o teke, bika mi taki fu sama e bel ete wan leisi, u á man teke ala wi, ma u e suku fu yee wi taki fu tyai kon gi u. Live a ini Louis Two Media, fa i go anga i. So, ná fegete, te u bel, u á mu aliki u a baka, en fait, u á aliki u a baka, a o abi wan lanti, so u go yee wan taa na wan sika, u o doo direct. Te u e taki, u taki anga u directement, bika direct u de, fa i go. Ok, dati wani taki te i bel, i mu taki anga wi directement, ya mu taki anga wi, ya aliki fu yee wi kon na a TV, na i e taki anga wi, yu o go yee iseefi lati a baka, na yu o si enke na direct u de, ma direct u de. Taki anga wi na i kii a TV, efu komoto na a TV so. Ai, wale, wale. Ai, o fa seefi? Ai, go. Ya man, cool. Ai, san mi be wani taki. Taki moo taanga gi u, baa, s'il te plaît, taki pikinso moo taanga gi u. San mi be wani taki, na wan bun émission u e meke. Big up yu, Flexi, anga big up ba, na ba spectateur de Kalamani. Yeah, man. Ba, fu go nyan a vif a sujet. Mi ná o taki fuu. Te den man bel kon, den man ná mu kon de ape raconter wan ridicule, bika na omen sama di wani kon intervenir na émission. I e fusutan. So, ba, mi sani o taki. Efu i wani, u baakaman tu, u baakaman, u don. Surtout u Businenge boi, u don. Te wan sani pasa, san somen man e du, i e go, i e filmer a man, poti taki ai na so wan sani. Enke fa den man e lon mi a pasi, i ná man go mandi den man, moni ná de, wooko ná de gi wi baakaman na ondoo wan. Den man e go suku den moni. Ma i ná kan teke a fucking pasi fu e lon so ala dii dei, i go i kon, no. Den man e waka e weli dii sani, e go e soli, e snap den fucking kelder na den sani. Ala fasi, na taki so den e kosi, taki so den e kosi gi u, mi sa kande i ati bun, efu ma taki so den e kosi gi u, ale. I e fusutan, den kelder na den réseaux sociaux, te i kon i meke wan pikin moni. Du i sani en cachette, sama ná besoin sa taki na so i e du. Enke fa a man taki, di bel kon sonde, a taki a sani, taki den sama ná sabi den droit. Ok. Mi d'accord anga a man, ma imaginons par exemple, mi na wan spectateur, mi komoto a Soolan, mi de anga a sani a mi bee ini, mi e kon. So, ne den kelder daai mi baka. San na a sani di mi o man go kwali anga den kelder? Mi ná o go sooto miseefi taki mi de span span. Dati a tuu. Ma a taa point, ma a moment di i ná abi sani a i bee, i ná abi sani a i bee, i e kon a tapu. Ne i abi, bika den man poti den procédure taki, i mu abi so so pampila fi i kon. Oso i ná o kon a tapu. Winsi na tapu ya i e tan, i adresse de a tapu ya, i ná e wooko, san den man o daai i baka, ma a moment di i sabi weiti, a man ná man daai yu baka. Mi baala, a sani di i e taki ya tu, mi e taigi, mi a preuve fu, ete wan leisi wan fu den baala fu den faabu, a man abi en wooko, a man a chef d'entreprise, a man a Gold Sky Priority, a man e fee. Omen preuve yu wani, a man abi en, a man e soi taki kon a mi, mi wooko fa den e kai. Da, parce que a man taki hei anga den man, den man daai a baka. Na kon taki a man taki anga den sama, a man taki anga den man, winsi i wani soi den man, den i taki wan fasi anga den man, den man fii taki, ok, den daai i baka, den man daai i baka. San i mu du moo? We no, na a sani ape mi e soli taki, a taa man di taki a kon sani de. A man abi raison na a sani ape, u ná sabi u weiti. Ma a moment di a man sabi en weiti, fa den man o daai i baka? Ouais, après. Mi ankoli ye, bia, man. Mi abi sama gi. Mi á sabi, ma est-ce que, en fait, a tuu taki kande a man sabi en droit, a man, ma est-ce que, bia, i mu sabi ala droit fi i mu teke plane, man? Est-ce que kande kon woon so, kande enke wan kon woon sama, man, i wani gwe go teke plane, man? Da te i go teke plane, na den man e daai i baka, a daai i baka kande, bika kande i ná abi wan facture de EDF a i nen tapu. Efu so kande a sama gi den a Faansi anda gi i mu go ne en osu. Ok, a tuutuu question fu mi, est-ce que den man mu poti den sowtu wet de gi u? Na den á poti en gi den taa département, den á poti en gi den taa, a Guyane wawan. A dati na a problème. En fait, a ná taki gi den so, we poti en go gi den Soolan sama, gi den Soolan. Ma a Guyane a sani de, man. Na Guyane wawan a sani ya e exister. Na Guyane wawan, enke même barrage sani seefi, na Guyane wawan, man. Est-ce que den e si u wan taa fasi? Est-ce que den man di e poti den loi den e si u, den sama fu a territoire ya, wan taa fasi? A dati neen na a problème. A dati neen na a problème gi mi. Ah, c'est tout. Mi d'accord anga i, na ape, na Guyane wawan den poti a sani. Ma sa, teke wan exemple moo tout court, moo meke en court. Saide meke den ná poti a Martinique, Guadeloupe? Bika den sama o ligei tu. Na anda a sani moo kumu toto, mi man. Den sama o ligei tu, den sama taki den sama fu Martinique, Guadeloupe, den solidaire, den o ligei. Ma saide meke u na Guyane anda, u ná man go ligei tu? Mais justement. Mais justement, na justement, na dati neen na but fu a émission gi u e sani ya. Taki san na a solution, na wan man mu go du sani, toin, toin, moo taki na wan man e go du sani. A rassembler u abi fu rassembler. Da u seeka a sani ya, u mu poti wan pikin solidarité a ini wi ini, da u du a sani, man. Mi dati, a so mi dati e si en. Ma te wan sani ná e go bun a wan peesi tu, te wan sani ná e go bun a wan peesi. Avec, par exemple, i de a Faansi ya, i e wooko a wan peesi, ma pe i e wooko, i si taki wan sani ná e go bun, a man ná e pai i bun, ya i e go a wooko enke wan donman. San i e du, i e meke grève tu. Saide meke den ná e go meke grève na l'aéroport, bloquer aéroport de? Ok, ala fasi, u á man holi tumisi langa moo, a feifi miniti u e gi wan sama fu teke le maximum. Ma merci, bia, fu gi participer anga u, thank you. A bun, taki u holi en bun. Ya, ma merci. Yeah. Lo bigi, yes. Live, dati taki, wan u man misi taki a telefon e bali namo, wi á o man teke ala sama, ma u meke moiti teke le maximum sama di u man teke fu tyai den denki kon, bika i seefi sabi, a sani taanga fu du. Ma a important fu u tyai wi denki kon fu ala sama man participer fu a sani ya so, u luku sowtu solution, bika son leisi i e denki taki a ná o miti yu, tyai kon koosube fi i fosi yu o bali. Ma den sama di e de a ini a kwisi a wi sama, i sabi. Donc live, u e teke live, ofa anga i? Bonsoir. Bonsoir, ofa? Ai, cool, cool, ofa anga i? U e teke live, mi baala. Sani di mi e taki. Mi, Taki pikinso moo taanga gi u, no, u á yee bun, taki pikinso moo taanga gi u, s'il te plaît. A sani ya question tu, ne meke mi bel kon ya tu, bika mi, a sani, den man daai baka na ape kaba. Ya tok. Den man daai mi baka na ape kaba. Plus, a sani mi wani taki tu, a liste den man e meke. Den man daai wan fosi pasi tu. Kan den man daai wan fosi pasi, den man e taki, ei, na a beta liste di o kon, i mu tyai a sani ya gi u. Da automatiquement i nen e go na a liste. Oh. Da te i go baka tu, da den man e luku i pièce anga a liste. Efu i nen de na a liste, den man e sabi direct moo kaba taki den be daai i baka fu wan sani ede. Ok, ok. Ma boiti fu dati, a abi son leisi den man e daai i baka, kon fu den man wani daai i baka, ya, da ala den pampila wan fu den fu mi. A da ala den pampila. A ya e tan, facture fu billet, ala sani, den taigi en taki luku, go, da i kon baka. Pourquoi? Fu saide? Pourquoi? Est-ce que na wan sani di normal? Ye akisi den man, ye akisi den man taki fu saide mu daai baka. Den man e taki na décret, c'est pas nous, c'est le préfet. C'est le préfet. Na juste a sani de den man e taigi. Ye fusutan? Tyo fa bien, tout. Den man ná akisi mi a sani de. A sani di i be wani, a taa leisi di i be daai en baka, di mi kon, i ná akisi mi moo. Ya, a taa sani i kon, i akisi mi. Taa pokolo. Plus pe i luku taki a sani tu, den man, na foutage de gueule tu. Di mi akisi a man taki, ok, mu go a osu. Fa anga a billet, san mi o du anga en? A man taigi mi taki mu go a ini airport go kengi en. Di mi go a ini airport, ape den seli billet a ini airport de. Après a taigi mi taki a ná ya mu kengi a billet. Den man, ala wan sani den taigi mi. Na Cayenne i mu go kengi en, na te, na koosube fu. Te na Apatou, da mu daai go na Apatou tide. Go kengi billet. Mu daai go a Cayenne go kengi billet tamaa baka. Ma est-ce que, mi e howpu taki den alikiman e fusutan taki na vraiment du foutage de gueule. Ouais. Ye tan te na Apatou, na den man, te i go na, bika nownow den interdit taki ya mag kengi a billet d'avion fi i a l'aéroport moo. Oh. Nownow ya, efu den man daai i baka, i ná e kengi en na l'aéroport de moo, i mu go kengi en na Larivot. Air France su Larivot. Ah ouais. We, no, Cayenne ini i mu go kengi en. Ma a ten de, a tapu kaba. Ape tapu kaba. Na soit ye pai wan hôtel siibi na Cayenne, da tamaa mamanten da i kengi en. Soit ye daai kon na Soolan, efu Apatou, efu na pe ye tan, da baka da i daai go a Cayenne go kengi i billet baka o. A moo gi wan tu, a pampila sikiifi taki, a agence fu Larivot e opo de 8 heures à 13 heures. Sama de daai baka de sa kon piki billet. Ye, ma est-ce que, man, gaantangi fu di i bel. Ye imagine a sani. Ye imagine, ma, i be tyai dopu. Ya be tyai dopu tok. Ya be tyai sani. We, no, tok man. En fait, i sa pe foutage de gueule. Den man e go te, da taa man e proposer, den man taki ken pisi gi u fu u gwe. We, no. Den man taki no, gwe a yu osu. I kisi mi, i kisi mi, nki go pisi, nki i si efu a positif, efu a négatif tok. Ma ya man kon taigi mi taki mi mu gwe, na baka feifi dei da mi kon baka tok. Da ala den frais de na mi tapu de de. Kengi billet d'avion, pai wagi gwe. Ala fasi, baa. Baala, gaantangi fi i fu di i participer anga u. Ala fasi, gaantangi fi i, u taki. Yes. Anu, we go anga langa ete, da taki wani yee u denki, kengi denki makandii anga useefi fu u teke le maximum de sama. Tyai u denki kon a bakaten, na u luku san u sa du, parce que san meke u de a tide, i tu, a leisi, a du na we fii a kwinsi. Na kwinsi we fii, boi, we fii pen. A ná u wawan e fii pen. Mi ná e feni sama e tyai moo. Mi denki taki efu den taa sama be e fii, fi be e fii enke fa we fii, den be o opo taampu. Ma u sabi kon a koli useefi. Ná fu wan fasi taki taa fa den kan. U sabi taki den sama di e moo meke grève na a kondee ya so, a den nengee. So meke den fii wan kwinsi fu wan sani, automatiquement den o opo taampu. Te enke den ná opo taampu, soso den sama fu we ye taki ye soso. Donc, ça passe. Ça passe, meke den ná opo taampu ete. Allô? Allô? Yo, fa? Ai, cool, cool. Teke live, i de a live kaba. Ai, o fa a team. Ok, o fa a team. Ai, go saafi, yes. Ai, o fa a feti. Yeah man, big up. Ai, o fa den man. Ok. Mi be bel justement fu gi mi avis par rapport na situation. Fu te i si en général, mi á e intervenir. Là, là, ma a situation gi mi, di très, très grave. Ya fu taki wan sani fu, justement, meke den sama fusutan taki a sani ya, ya mu teke en fu e pee lafu lafu. Ya mu teke en à la légère, a ná wan sani di u mu teke en à la légère. Non, ya mu teke en à la légère, man. A sani ya très grave. En fait, a wan sowtu situation taki den créer wan sowtu, fa u taki en, wan embargo gi u, wan taki den e séparer la Guyane a tu. Taki Soolan a wan se, Kayen a wan se, den pisi na anda. Ma so den man e du, non, non. Soolan na ape. Den man e meke amalgame. Den man e meke amalgame. Voilà. Ouais, non. Den man e meke amalgame, da den teke Soolan, den poti en a wan se. Ma wo go na a situation vraiment, fa a sani ya so. Enke fa mi expliquer, na fu taki fu pe a balaman, wan taki mi abi wan statut, Gold Sky Priority. Wan taki mi abi wan statut taki mi a wan man di gwenti voyager, ça fait 8 ans que je voyage dans le monde. Anga wooko fu te mi kon Guyane, mi abi a seefi statut ete, tu vois. Ala peesi mi go, noiti mi abi den sowtu problème na a tu. Wan taki, de base, wan sama di gwenti voyager, a sa fa fu tyai enseefi, a sa fa fu taki anga sikowtu, a sa fa fu taki anga ala sama te a e doo a wan airport. I si? Da fu mi taki seefi, ala den airport di mi go, même si a triste, ma a airport di mi moo détester seefi, a di fu la Guyane, Félix Éboué. Parce que c'est trop facile. Tu vois. Fu Gadu, fu ala den bia, na Félix Éboué. I si? Parce que a situation, ala ten i go teke plane, man. Wan taki den man á sa taki anga sama. Den man á sabi du den wooko. A sani di den e kai milliard, sama te i go a États-Unis, man, na anda den man e du den wooko, ma te den man e du den wooko, efi i taki, ei, den man e taki anga i enke sama taki, ok, comment, enke mi anga i taki, o, fa pe i komoto, pap, pap, san, wo contrôler i, man. Ma fu sowan sani, a fu sowan sani. Efi i á du neks, go fi i. Ya fosi i kaba doo, den man e bigin bali, yo, yo, viens ici, viens ici. Yo, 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 toi sur le côté. A sani, en fait, na, comment dire, na masturbation fu meke genre den e du wan sani, man. I e imagine, man. San den wani du, wan taki den man wani meke chiffre fu poti a ini den journaux taki, ei, a sowan tu sama u stop, so da den man ná e même pas du a wooko fu te den mu du, man, te den ná e taki anga iseefi. A kon de, en fait, a de a respect humain di mu abi kaba doo, baa, taki wan sama de kote, man. I sabi tok. Wan minimum de respect, man. Wan minimum de respect, man. Da a wan taki a sani fu di mi wan taki, side mi abi na statut Sky Priority. A wan taki wan sama di sa du en wooko, automatiquement a o luku taki, bika a de na mi valise, a de a mi trousse de toilette, tu vois, a de a mi sac à dos mi e tyai. A wan taki automatiquement, a man ya, i abi fu contrôler wan minimum fosi i meke a man komoto a ini en plane, débarquer en fi en vol. Ma den man ná e luku a sani de seefi. A wan taki a di den man stop mi, den man ná e respect, man. Na a toli di we gi a, na luku den man luku mi, ne wantu taa sama be de a sikisi na ape, man. Soso Soolan sama. A opo mi opo mofu taki, ma a sani di we du, a fu a discrimination. Bia. Tu na discrimination te mi taki. Discrimination, wan taki. San mi si, bia, wan taki, mi na wan sama, mi e analyser. Ape na tuutuu san i si, i e taki anga u ya, na san i si anga i ain, i e taki ya, a ná imagination, a ná kon san i e... Non, a ná imagination sani. Fu mi taki a tu, fu mi taki a bigi tu, mi á o koli mi be ya a toli kaba, i seefi sabi, te a sani ya miti i, da i taki, ya kan i de, ma na i taki a tu, i kan i de, ma i kibi wan sani de, san na a peesi. I sabi tok. Ne pe den man stop mi na ape, den stop wantu taa Soolan sama. Ne den man meke den tu bakaa pasa. Mi caractère di ya, i mu taki wan sani taki, den taa law, we law, u poti bakaa den pasa na ape, i taigi neks? A ná sama fu den, wan man di e victimiser enseefi, man, ma wan koli u seefi. Ma na tu i taigi den. Non, mi taigi den, ma na a sani meke den man moo débarquer mi fu a vol fu mi. Ne den man débarquer mi fu a vol fu mi. I si? Tout ça, anga ala i Sky Priority, man. Oui, ala sani, den man puu mi, taa man na ape, o, fa a bun de, puu i bia enke so, den man e bigin teke kiki. Ala i sani de, mi a fu mi a mu koli u seefi, ne mi meke wan video a tamaa fi en. Ma na en fait, na a mentalité so u meke taki, a so man mi o go partager a sani, a te i partager a sani, da ala man enke fa i taki na ape, sama á sabi a toli, da a o kon, da a o taki en sani. Da a sani ya mu stop. Donc, en tout cas, pour réduire a sani, bika mi á o taki langa, mi, action di mi mener, wan taki, wan action taki mi attaquer den man, kon taki à la justice, mi déposer wan recours administratif. Tu vois? A wan sani o teke langa, ma au moins, par principe, winsi mi wini, fu mi á wini, mi poser wan recours administratif. Voilà, mi du wan sani. Mi, a sani di kande mi be sa conseiller à mon niveau, fu den sama di mu du, wan taki a sani ya, u á mu fika a sani so, ma wan taki, a like, fa i taki na ape, a sani ya á de a wan taa peesi. Da efu u sidon, mi e kee go e lasi a moni fi i, bika mi di mi be modifier a billet fu mi. Heureusement, na wan avocat mi bel, ne mi gwe na a troisième jour. Tu vois? Or que a wan investissement mi meke fu wan prestation na anda di mi be pai 8000 euros. Ofu mi be lasi a sani fu mi de. I si. Donc, en plus, a be période d'été. A mi a 900 euros mi pai fu de modifier a billet fu mi bika na a di sani mi be de, business, tu vois. 900 euros. A wan hii hii billet moni baka, i si. Da ala den sani na ape, ya man e teke den e du ala ten ete. Da mi, a sani mi wani taki taki, a sani di u mu du na wan action collective fu meke. Meke ala wan sama, kande u meke wan groupe, di na kande, ok, u ná abi sama di e yeepi u, den élu, den sani na ape. Da u meke wan action collective, u meke wan groupe, ala den man di den anga den arrêté. Enke fa Petro e taki na ape. Ala man di e go a airport. Meke man meke wan video. A pampila gi den man, da a hii baka, holi en, u o opo wan groupe, ala den sama gi den, da a hii baka, u e holi en. Meke u doo winsi wan son sama kon so. I sabi tok. Da winsi u á doo, winsi u á doo son te, winsi u de a 20 kaba, Thomas. A bun kaba. Da mi abi wan avocat justement di e suivre a affaire fu mi. A fla di na a CS mi a taki taki, a na discrimination, na wan Soolan na anda. Da winsi wan action collective, winsi wan man poti 100 euros, 200 euros, da u e teke avocat na ape. En tu fu man meke moiti fu a sa médiatiser doo den gaan média se, c'est-à-dire leki u e si taki kande wan minimum den o bigin meke wan effort na en tapu. Den man meke effort. Da action collective fu mener, meke den sama di ape taki se, ya disi ya, yu kan sama we meke ogii disi dati, non. A situation a no mag de. Bien sûr, a sama di e fii a kwinsi, ne o bali tok, baala, fu e fii a kwinsi. Ouais, non. Ma den sama e taki la, ma winsi kande ya fii a kwinsi, moi, moi ke taki la, wala o sani ya, moi i de pii, da i taki den kande ya vivre a sani ete, tu vois. Ouais, non. Ok. Du coup, mi na a pisi ape mi wani taki taki, mi na solution à mon niveau, taki na wan action collective. Kon taki nono ya so, yu sa e proposer na a recours, fa den, a action collective. Action collective, ma yu abi avocat kaba, da taki. Yu abi avocat kaba, to. Ouais, non. Kon taki nono na. Yu abi avocat kaba. Donc, kon taki nono na a moni den sama mu rassembler, na u kon, den sama kon anga a, fa den kan teke avocat. Ouais, non. A sani mi o taki wan taki na, a pina pina taki fa ala den sama kisi den arrêté na ape, bika enke ala man abi arrêté na ape, na taki, ok, kande u meke wan groupe, ala man e sende arrêté. Même den vidéo, ala sama di e go teke a plane. Na taki mi go de ape e filmer a man, ye, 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 disi dati, na taki te i filmer, soso wan question fi i akisi en, wisi a filmer a man fesi. Saide i e stop mi? A ini a sama taki a ini a vidéo, yu abi wan preuve taki a sani den man o taigi ala, wala o sani man. Bika mi na a se i sani den man fende sama, taki man abi sani fu den. Ok. Ye. A wan kodo argument gi mi san den e fende, den e taki a wan arrêté préfectoral, c'est le procureur, c'est le préfet qui a décidé, voilà. I sabi to. Ok. Arrêté préfectoral, a ná wan loi man, na ala sama sa meke arrêté préfectoral. A ná wan tuutuu sani taki a wan loi di a été voté. A wan arrêté préfectoral. A sani di na wan sani taki sama sa modifier. Ala den sani den man e sikiifi, même a date seefi, arrêté fu den gi mi. A ná be a bunbun date, wan taki wan sani den man e teke copier coller pour a ini a PC ini, da den poti en na pe den mu poti. Den sende en gi. Ah, kan, c'est pas possible, den man mu du a sani so. A respect den sama mu abi, na wan taki den e garder a pampila na ape. Wisi den sa meke wan pikin vidéo pe i si taki, ei, wi filmer wan pisi, wisi a ná iseefi den kisi, ma i si taki den e filmer sama, na fu de ape e filmer sama. Ei, den puu a sama ya pe i ma filmer taki, non, den sani de u mu stop anga den, taki en ku den e daai sama baka. Non, u mu fende wan bunbun sani fu u mu rassembler, fu u mu man du a sani. Ok. Ouais, non, na a sani di den sama mu du, na a sani den mu du, e filmer, teke den sani, u créer wan groupe, u poti go a ini. Avocat, efu u taki justement sa taki u de a wan cinq, six sama kaba, mi e bigin taigi avocat. A di leki a o taki, ok, kon u luku san u kan du. I si. Ok, mi baala. Donc, voilà. Ok, o te ala fasi na combat, quoi. Ok, ok, u taki, big up. Yes. Ok, i si, wan solution kon kaba nownow ya so. Wan sama proposer wan solution. Da taki nownow ya so, u si taki u abi wan solution fu meke wan recours, ma u e begi u, baa. U e begi u, san meke u e begi u, bika a sani di u e du ya so na wan tuutuu sani. San na a tuutuu sani di u e du? Da taki u wani ala sama de anga en bun denki fu du a sani ya makandii, bika sondee, efu mu Salaki a fala, e kai a baka, Salaki a, ye, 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 Salaki gi u, baa. En fait, ya man aliki oso, yo, yo, retard, en fait, a direct u de, da taki, ya bon, ala, attends, si mo taki anga u directement, aliki Thiago. Allô? Wa aliki, la, Thiago. Yeah. So, mi na wan fu den collègue fu Guyane Déplacement. Na u koli sama, na a sem sani, économiquement parlant, a e nyan wi, ok? Mais na dati na a moo ogii wan. San na a moo ogii wan. C'est que, te i luku bun, wi sama fu la Guyane, u á man go a vakansi moo. C'est ça. U á man go e go meke formation a taa kondee moo. U á man go a formation, u á man, u mu fini. Mi o gi wan anecdote. Wan client mi tyai gwe. Mi á sabi fa a be tyai. Mi á modèle fi en be si na ape, a de ka be tyai. A be abi examen go meke, depi fa yali ya so, oke? Mi be de étudiant, mi sa fa han taanga, te den examen yuu, den wani kon a vakansi, fu nyan vakansi anga baka da i gwe gawgaw na examen fi i man go fende, i sabi to. Fu i sa, den sama fi i gi a kaakiti, fi i man go fende a examen baka, i sabi. Now di a de fu gwe, e de daai en baka. A wan soi ala pampila, ala sani so, i taki eeye, a mu go e go pasa en examen, e de daai en baka. Sa a o taki? Baala, mi, efu mi gwe, mi nái kon moo. Ai, mi nái kon moo, bika saide? La Guyane, c'est la merde. Mais eh? Bien sûr. A te i te i kon ya so, disi na problème, dati na problème, eh? Fu mi fende mi diplôme, en na wan bun diplôme, san na infirmière. Eh? Efu mi fende mi now kon, en u fanowdu den sani de, a dati den e kai fuite de cerveau. I si to. A ná na a fosi wan, a omen teti di a nyan kaape. A omen sama. Omen sama di mi sabi, di gwe, den gwe go meke étude a taa kondee, den nái kon moo, a na den u fanowdu fu meke développé a pays fu u ya, a te i go. Eh, i si? Dati na wan fu den conséquence fu a bordel di e pasa ya. Bika a wan bordel tu. A pikin pampila di den e gi wi, taki eeye, après fait sani de, den poti a wan place na ape. A sani de, a lawlaw sani o. Efu u kai wan avocati, anga omen plainte kon kai na a sani de tapu, a sani de e sote o. Na problème anga a population guyanaise, c'est que den ná wani rallier denseefi fu man du a sani de. Eh? Da a sani na moiti u du, ala u porter plainte. Eh? Na a moni u abi so e go, e go pai sani, da i go, da i go, da i go, te u ati weli da u nái gwe moo. Te i ati weli da i nái gwe moo. I lasi omen moni, i ati weli, i nái gwe moo, i fika a sani. A sani moo kii mi to. Mi e tyai baka, mi e tyai ala taa nasi. Den baka den e gwe. Ben, i si to. Da i taki, mi á be wani taki, mi á be wani taki gobo gobo so. Den man ya moo pii a place, i si. A mi anga a man di e taki ya, a weli den sama go a Cayenne. Den baka, den kan voyager, den kan gwe na a taa kondee fu den wan, da wi baakaman, Afiikan, ala den taa wan, da ala a ya so na man u tan. Non, da fu pe u o développer, c'est pas possible. On te wo développer? On te wo développer? Na, i sa san wo de taki, u de a baka, u de a baka, u de a baka. Ma a ná so, déjà te i wani go anga fesi tok, i man feti, i man feti. A ini wan felon, na i mu de a man di abi a felon. A ná i mu de a man di e luku a felon. Ye fusutan tok. Dus u man feti. Den man no mag daai i baka, na i fika a sani so. U no mu fika en so, people. U no mu fika a sani de. Ala den sama, u mu rassembler moi netjes. Da wo feti wan tuutuu feti. Meke a bordel di de fu te na l'aéroport ya tapu direct. Ai. Ok, baa. Ke fefeto e taki ape. U denki taki a di wo tan a wosu. Wo so da a sani o kengi. Ai, u lei, eh. Dati u lei. Baala, no, eh? No, den man moo dyonson baka, den man be annoncer taki, depi fa yali ya so na 100% contrôle di o go e meke. Den man moo dyonson. Mi de d'accord fu wan 100% contrôle. Efi i e contrôler mi doo, i meke mi, i stop mi, mi go pisi, mi go pisi, na i wooko ye du. Ma ya wani mi pisi na i e daai mi baka. Du a wooko, bika, kwa, wan meisje o sikiifi sende gi mi taki, même a taigi den man taki, u meke mi pisi, u meke mi test, den man á wani, den man taki, rentre chez toi. Rentre chez toi. Da i gwe baka. Da no, ma ke fa we taki a so, non, ok. A den sani de e pasa. A den sani de e pasa airport ya. Ok, ala fasi, wan oli langa, moo gaantangi fi i, baa. Ala gaantangi fi i, many thanks. Yes. Many thanks. Thank you. Yes. Ke fa we taki a so, i sabi, kande a omen sama go e teke en poti à la légère, kande dati e pasa fi en, frei, frei, o frei. Ma ya mu luku gi wawan anga a toli, mu luku gi ala sama, en fait, bika kande a be a dei di den man o banda i gi se na den wan daai kon luku gi sama. Alati, i sabi? Alati. Wi aliki i live, fa i wanga i. Alo. Eeye, we teke i live. Ofa, ala den. Ya man. Alo. Eeye, wi, eeye. So ná fegete, te u bel wan man aliki wi a baka, u mu teke anga u direct, leti enke i be bel wan sama, na i teke anga a telefon, a live u de. Ok, ok, ok. Wi aliki i, baa, da tya go gi u. Eeye. Eeye, we, mi yee san u taki, fosi dati wan gaan odi. Eeye. Big up i anga a taa man ape, fu san we du. Bika mi seefi tu be go teke plane tu, a sani de miti mi. Mi abi wan video ya so pe mi akisi den man direct taki, wakti, pe den wetiman de, ofu na baakaman wawan e teke a vol ya so? Ne mi akisi a man baka taki, ne a fu den man taki, a pisi taki a gêné, ne a hali kon, ma ne a taki a ná question raciste, mi taki mi ná taki sani, mi ná taki raciste, taki anga i, mi poser i wan question simple. Taki moo taanga, juste s'il te plaît, taki moo taanga, ye. Mi akisi a man taki, saide meke a soso baakaman Guyane u hali kon dise, da den wetiman di e de ape, da i kon taki u kalati u plei. Efu da u weti, u baakaman, u aidongi, efu u si i e de paandi cocaïne boi ya so taki na dise den e puu den sani de, ofu u kon si den sani ya so a Guyane ya so. Ala den sama di de, a ná a vol de, a vol de i teke fu taawan, na fu go a osu, fu go a wooko, da u de a retard den sama. Pe fu u meke u du a wooko na a fasi, da u á e du en na a fasi, da saide den poite mu pasa. Ne den man taigi mi taki yu kan go a doo, ne den poti mi go taampu a doo se, bakaten ne den kai mi, ne mi go a ini se, mi abi wan video ape mi felo, ma san taki soso baakaman. Ne mi go a ini se, ne den man akisi mi taki san mi e go du anda. Ne mi akisi a man taki da san wetiman e kon du dise, bika wi a ná fu dise tu to. Saide u mag voyager, ma u á mag voyager? We kon poser wan question di ná ni queue ni tête. We kon dise, u de a métropole, u á bun anda, u kon ya baka, we kon wan conforter u ya. San na a problème di u abi anga den Guyanais? Bika ná we go a Colombie go bai omen sani. A den man anga den costard cravate. Pe fu u suku wan solution gi u dise, fu a vie moo améliorer, da we suku fu poti u a ini moo la merde, fu u du moo lawlaw sani. Bika no na wan sowtu pina, a wan sowtu pina u de. So, na leti so, ma a solution to. A mi, mi e fii taki wan pisi, den man e du den wooko san den mu du. U baakaman, ne wi, u Guyanais, u busikondee sama, a u na a problème. Saide mi e taki so? Bika noiti u solidaire enke fa wan fu den taaman taki de. Den sani de no mag fende peesi na la Guyane. Den wetiman e gwe e kon fleiflei. Mi anga den, di mi go a ini a plane, den na soso wetiman. Mi taki, ne den man ya contrôler den sama ya so. Da den wan di e opo den mofu e taki sani te den be e fuu. Na den lagi wan di u á penti be na te i sabi di u á penti, ne den kon gi i wataa, i ná a fu diingi. Mi, a so mi e gi mi toli. Bika mi a mi te live kon ala a sani ya, mi abi a video, ma fu wanwan dei, ne u sa di, ne u taigi mi fa mi mu sende en, da mi e sende a video. Na en teke a ot fasi a no mu fende direct, bika voilà quoi. Mi abi a video. Donc ça dit, den sama e du omen sani, den sama tu be no a man aliki denseefi, ma enke fa den taaman taki de, kon du wan sani. Kon du wan sani. Yu gi vivre a sani. Na a sani de mi e taki, yu gi a vivre a sani concrètement. Na kon yu e taki, na luku yu e luku, yu e fait partie fu a catégorie fu den sama di e luku. Ma yu gi a miti seefi, yuseefi vivre a sani. A wan hii taa fasi yu o si en. Ok, mi baala. Ala fasi wan, gaantangi fi i. Na sani de, we no, da so na a hii sani de mi wani taki. Donc ça, sani de na anga u di a de seefi, da u mu meke moiti komoto a ini. Ok, mi baala, gaantangi fi i. Yeah man, big up. Taki de, baala. Yes, no bigi. Alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, u á man teke ala sama, u o meke moiti teke lo maximum sama di u man teke, bika i sabi taki fuu sama e bel u, na u teke sama u man teke fu tyai den taki kon moo faawe gi wi ya so. Live a ini, live, u aliki. Alo. We teke live. Ok. Enfin, ai go to. Ai go, san fi i, mi baala, ye? En fait, mi e yee den sama e taki abaa solidarité, man. C'est, den sama e bel mi, mi e yee den sama e taki abaa solidarité. Den sama sabi san na solidarité, man? Bika na a wan pisi to na a sani de e tyai a hii sani di e pasa ya, man. I e fusutan mi to, man. Enke nownow de to, man. A moo fu den sama di a sani ya e toucher na busikondee sama to, baakaman, enke fa mi e yee den sama e taki de. Ma a ná wan busikondee sama u be abi enke député ya fu u be bel fu a sani ya e pasa ya, no? Omen sama be o man waka go na a man to, ne den pii a man puu. Da nownow de na a nengee den man mu bel to, bia. Den man mu bel a nengee, da den kee den ain. Ai, bika na wan bunbun fasi den sabi taki kaba. Wan Dyuka nengee, bia, den be abi na ape, ne den pii a man puu. Da u bel a nengee, da u expliquer a man san e pasa to, man. Ofu u sikiifi wan courrier gi a man, expliquer a man san e pasa to. We taki abaa solidarité, da no wan fu u no solidaire, man. I sabi? Na u fusutan a sani di i taki de, u fusutan. U be abi u député ya. En ala sani, a ná taki u nái teke parti gi sama. U nái teke parti gi sama, ma u sabi taki efu a man ape be de, da winsi wan tongo a be o fingi go na a se de. Luku, a ná taki te mi e taki so, a ná taki a man, a nyunman no bun, ye. Ofu? Bika mi, honnêtement, politique sani, den sani de, j'en ai rien à foutre, mais sabi neks den sani de be na. Ma mi e bedoel taki enke fa omen gaansama de ape, omen fu den gaansama di den e daai baka ya, a be mu sa kisi taki a soso wan busikondee boi di be sidon tan ya. U suku a bun gi mi. I sabi to. I sabi to. No, ma pe te i taki de ya, fa u teke. Ya man. No, ma a wan tuu sani, a wan bika tuu sani i si wan taki. Sama na moo, a be o pasa na en esi taki, a be o pasa na en esi. Ya to man, enke fa a sani e moo touché. Enke fa a sani e touché omen Soolan sama na ape. Di a taki be musu doo a man yesi. A be, en mi e biibi taki enke fa a émission ya de ya, a be o de leti a mi se ya. Efu a be de ya, i sabi to. I sabi? Dus na wan wenk. Enke fa i e gi wi en ya, na wan wenk. Ai, fu u mu sabi. Ma u á mu tyai sani go na a se anda. Dus u á solidaire tu man, a leti enke u á mu kuutu tumisi man, na u seefi e du anga u seefi man, da u á mu kuutu tumisi. I sabi to. A tuu, ma au fait, a sani ya, u á man fika en so, i sabi, u á man fika en so. Après di na ai pasa kaba, après di na ai pasa kaba, na suku solution man. We no, bika nownow di a poli kaba. A poli kaba, dus na u abi fu suku solution, suku fu rassembler ala, wan maximum sama. Ala mi ya seefi gwe ape kaba man, ala mi ya seefi gwe ape kaba man, den man daai mi baka man. Yesi, wan problème. D'accord, voilà. Non, dus u o meke, sa u de ya, na a moiti u bigin meke kaba. Kon a gi enke wan toli fu di u de ya so, u gi en toli ya sama. Kosi. Efu a de fu opo taampu, sama di man de, da u o luku wan solution. Sama di man, u e meke moiti. Bia, na u taki a switi gi mi, na u taki a switi gi mi, ma enke fa mi be taki en de kaba, den sama e si enke taki ala den wetiman e gwe bia. Den wetiman, te wan taa wetiman sidon wan peesi, den nái pii en puu man. We si den e pii a man puu man. Den man ná o pii a man puu ye bia, ma mi howpu taki bepaalde sama e saki anga bepaalde sani. Ma u á man, a leti enke fa mi taigi i. U á man du en, u á man teke politics. U fusutan a idei fi i. Ma u fusutan a idei fi i. U fusutan a idei fi i. Ya man, many thanks ya. Ya man, thank you, many thanks. Yes. I sabi a goontapu fu u e libi ya so, den taki le karma. Le karma. Te wan sani á miti i, na i si enke wan sani á miti i fosi, na i denki, oh, te mi be sabi so, te mi be sabi so lati. A pasa, te mi be sabi pasa, nownow di a pasa, i yee e go anda, mi á si pe a go. Na donc, enke fa u de ya ete, na solution u e suku, taki wan solution mu de gi den sama fu wi. Alo. Alo, we teke i live, fa i e go, baala? Bonsoir. Bonsoir, fa i e go, baala, kulta. Ai, fa i e go? Yeah, man, thank you. Alo, we yee mi? We yee, we yee, u de live, we yee, 100%. Ai. We no. Non, a sani di mi be taki par rapport na situation fu l'aéroport. En fait, ya, efu i e taki anga wi, i taki anga wi direct, en fait, ya mu aliki wi a baka na i e taki, en fait, i mu taki go direct. Parce que efu i aliki wi a bun, a latence na ya o yee wi bun. A bureau fu den man. Fosi mi anga den man taki wan sani, da arrêté de rédigé kaba, de skiifi kaba. Ai, den man sabi a fesi taki den mu daai kaba. E gi a sani kon e koti koti. We yee, we yee, 100. Sende a numéro. Bel, ya mu bel a WhatsApp, sende, bel wi anga wan numéro kon, parce que fa den sama e bel na, ai koti koti en to. Bel wi anga wan numéro. Bel wi, sende, bel wi na a numéro kon, ya mu bel a WhatsApp, bika fa, bel wi na a numéro, da, bika ai koti koti. A sani e koti koti, we yee mi? We yee, ma bel wi na a numéro kon, ya mu bel a WhatsApp, bika o koti koti a WhatsApp, fa den sama e bel na, den bel koti en to, bel wi direct. Sende a numéro fi i gi na, u o sende fu bel i. Ok, ok. Yes, ai. We go anga langa, da a tuu taki seefi taki a émission seefi, a yuu seefi kon e gwe. Bika u ná abi fuu ten, ma u wani teke le maximum den sama fu den tyai den kii kon gi u, bika nownow ya so na san u mu du, ne na tuutuu question. Bika ala sama, mi si taki fuu sama si taki wan situation di existe, san u mu du, fa u mu waka. Fa u kan, san na a solution, san na a solution, parce que fu ala sama e fii wan kwisi, da ça veut dire taki wan tuutuu problème de na ape na. Luku omen sama bel, i si omen sama bel fu a sem sani. Voilà, da a tuu taki wan tuutuu problème de, i sabi. Parce que di u poser a sani tu, u kisi fu fa den e kai en, da i si taki ya wan tuutuu problème de. We teke i live, baala. Alo. We teke i live. Alo, we teke i live o. Alo. Alo, we yee yu. Luku a problem, no, we sa problem. Alo, we yee yu, ma ya mu aliki wan, wa mu aliki, so ná fegete te u bel, u mu aliki wi directement, wa mu e bel a baka. Wa mu e luku a TV a baka, na we bel wi, u bel wi directement, na u taki anga u directement. Ma we sa problem. Alo, we aliki. U luku a problème. Alo, so ná fegete te u bel, u á mu e aliki wi a baka na a TV. U mu saka a TV bika a o go e de en retard na a se fu u, na u taki directement anga wi, alikiman anga lukuman fu WLT Media. Many thanks. Da wi e go anga langa ete. En den sama di e bel a WhatsApp, u á mu bel a WhatsApp, u bel a numéro directement, 06 94 91 81 49 8, a numéro di sikiifi na a sani fesi na ape, na a numéro di u mu bel, u á mu bel na wan taa numéro, na a numéro di u mu bel tide. Alikiman anga lukuman fu WLT Media. En dati o taki gi u feti a ini ten ke no ya so, san i yee ya so, fa i fende nownow ya so. Est-ce que En fait, taki, tuutuu problème di wi e feti fa sa, sa kat koto makaten. Non, non, den mi si taki na wan tuutuu problème, a ná wan kodo sama, en den sama di bel u, raconter u den anecdote fu u si taki na wan tuutuu sani u de, i sabi. Dus u á mu fika a sani ya pasa, u abi fu rassembler useefi, u abi fu rassembler useefi fu a sani ya mu man sauter. Meke te i wani go a Faansi, i wani go du i sani, i mu man gwe kon en toute liberté, mooi netjes, efu den o contrôler i, den contrôler i, i á positif, i gwe fi i mooi netjes. I sabi tok. Ba, wan sama sikiifi wan message kon taki Flexi, u á koli useefi. Den man, a den wooko den e du, bika efu den sama fu Soolan á be de a ini a biti san so, den man á be o go contrôler u so, na den man fika den man meke den du den wooko. Oui, d'accord. A sama ape mi de entièrement d'accord anga i taki den mu du den wooko. Den mu du a wooko fu den. Ma a wooko fu den a ná daai ala sama baka. Den á mu meke amalgame. Amalgame wani taki i e poti ala sama a ini a wan hii boto sani. I e si enke ala sama na a wan sani den e du. Bika i á man luku na wan sama apparence, da i sabi, da i sabi. Kande i luku wan sama, da i si enke taki a sama ape tya. I luku wan sama, i sa taki a sama ape tya. Non. A abi son sama e geli enke a tya, ma a á tya. A abi sama di ná e geli enke a tya. I sabi tok. Ok, we teke wan alikiman, fa i go? Alo, we teke i live, fa i go, my brother? Alo. Ye, we teke i live. Ayo, fa anga u na ape? We teke i live. Ayo, fa anga u na ape? Iya man, safi, safi, we teke i live ya. Mi be e aliki a émission. Ke to taki go doo no a mofu a misi. U mu taki a sani enke fa a de. A sani ná e go bun na ape. Bika te i luku a situation bun, den man, wantu délinquant den man teke poti na ape e contrôler den sama. Boi sa. A tuu. Wantu délinquant en uniforme, a kondee e go mal kaba, da den man teke wantu dispositif e poti na ape e contrôler wantu sama. I si i mu abi wan étiquette na a passeport fi i, efu a de san fi i, fi i mu go a tapu. I sabi tok. I e imaginer? Alors que a kondee e go mal kaba. I o go na ape, i o luku fa den sikowtu e taki anga wan sama, i taki non, c'est pas possible. Place mi e sidon go na ape, a sikowtu taigi wan taa man taki, next thing na o poi du fi i taki bigi, a o gwe. Taki, ah, a sikowtu taki so quoi? I e imaginer, man. I e imaginer taki sikowtu e poti pression gi. Uniforme, den man teke poti na ape, wantu délinquant en uniforme, da den man e abuser fu a pouvoir fu den. Alors que fu san de fu taa ede a de go booko mi osu na Soolan na ape, go a ini na ape. A dispositif den man be teke poti na ape, den sa poti wantu man na a terrain tapu. Wooko lai fu du na a ini a kondee ini. Wooko lai fu du, mi man. I sabi? Non, u de d'accord anga i, man, i e fusutan. En fait, a système critique, nownow u de a situation na wan gaan critique situation nownow ya gi. Ne fa i si we taki a tok na fu rassembler le maximum sama fu man. Mi á sa fa de fu sa wan pétition sani, wan sowtu sani so. D'abord, wan question. Yeah. D'abord, wan question fu ya tuutuu. Bika te i go na ape, a de papier si anga den gendarme. Wan sabi fu, est-ce que a wooko de, a den man wooko tuutuu? Bika na wan wooko na ape, na douane wooko, den douane seefi te i go na ape. Non. Non, non, den douane á de a u sani moo. Douane ne be suku fu kisi sama, e baala, douane. A fu ya no na u mu feti taki, est-ce que a wooko di den man ape e du, den délinquant den man poti na ape, poti pikin sani a passeport gi man, a wooko de moo, est-ce que na den man wooko de na, bika den douane ya, i si den douane moo seefi. Den man wooko taki, c'est histoire de stup, de dire ça, na douane e feti fu den sowtu sani na ape, a den frontière, ala den e meke a trajet Espagne, Montpellier, a den douane moo si na a tapu, a sani e lutter contre a sani na ape. Ah oui. Donc, na a sani mi abi fu taigi u a pe si. Baala, gaantangi fu i. Merci fu di i participer. En u á o koli useefi, Flexi, sikiifi en kaba. Taki, u kon taki a sani enke fa a de, efu den sama a tapu anda be abi a problème ya so, den be o komoto a ganda, u á o koli useefi. Den be o komoto a ganda, ma san e meke den ná e komoto? Parce que den ná abi en. U kon taki a sani enke fa den kon, u e kibii, na u e taki, u á wani go a ini disi, dati. U mu taki a sani enke fa a de, bika u e fii tu, a kwisi, a wi, a den sama fu u e fii. Na san ede meke u á wani taki taki a sani e pasa, a wan tuutuu situation, u á wani taki, u e taki discrimination a de, de sa. Non, a ná wan groupe, i no man de na e cibler wan groupe de personnes taki na a groupe de personnes de wawan i e contrôler, bika den moo tyai bali, ne taki a den moo du a sani na ape, fa den ke. Non, na wooko fi i na i du ete. Alo? Alo? Allô? Eeye, teke live, fa i wani, baala. Ouais, non. Bonsoir. Eeye. San mi be wani taki, non, en fait, na par rapport a situation fu a daai di den e daai den sama baka. Bika mi be pasa a ini a sani ape, a gaan vakansi di mi kon a Soolan. Da di mi e kon baka a osu, da den daai mi baka. Gaan vakansi. Ma now di den tyai u go a ini a bureau. San i taki? Tyai go, tyai go, u e aliki. U e aliki. Di den tyai u go a ini a bureau, a bureau pe den e contrôler i, den sani ape. Fosi den akisi wan question tu. A arrêté préfectoral den rédigé kaba, dati wani taki a modifié, den modifié en, da den poti i nen. I sabi? Di den gi mi en, a signé en, bika san de na en tapu, a ná san mi taki. I sabi? Oh, u de feifi man. U de, mi anga tu wonti yee boi anga ete dii taa busikondee boi. U de feifi man, den arrêté préfectoral fu u de identique. A seefi sani. Enke na a seefi sani u du. Enke na a seefi sani. Na a seefi sani. Dati wani taki a wan sani di den man e du fu seefi, kon den e luku i, da den luku i taki, ok, disi ya so, u e soupçonner i fu, da den daai i baka. I sabi tok. Bika ala den sani de a wan antal sama di den mu daai baka tu tok. Fu soi taki a sani e marcher. Da efu den man luku i, na den man taki, i e fait partie fu den sama ape, donc voilà. Tu fais partie de ces gens-là, voilà. Yu e daai baka. Dus, enke fa i beli u ya, u si taki. Du ala san u wani anga mi, u tyai en go pisi, u du ala san u wani, ma tok den man taki non. Mi soi den taki, ya si mi taki pe i bai a bien, teke mi seefi bai anga mi carte bleue, mi soi den relevé de compte fu mi, ala sani fu mi soi den, mi soi den mi adresse fu pe mi e tan. Den taki non. I mu daai baka. Non, je comprends pas, fu saide? I mu daai baka, mi taki u contrôler mi, u meke en go pisi, ala san i wani. Dus den man, a san den wani den e du. Fu saide. Enke fa den sowtu di ape na a préfecture e taki gi den, i sabi tok. Da wi si i go porter plainte, sama yu o go porter plainte gi den man ape? Da a manifestation namo kande saki en a sani. Ma au moins te i go poti a plainte, i si taki wan sani pasa, te i poti a plainte. Efu kon taki i wisi wan 20, 30 sama du a taki a seefi sani, den musu booko den ede anga a sani de. Ok. Ok, i sabi, a leti enke efi i e tan a Faansi, da i e kon a Guyane, da i na. Yo denki omen leisi? Yo denki omen leisi i ná e kon tok, i ná o kon, bika now now ya. I o go, da i mu fika na anda, a so i o go, da i daai mi baka. We no. Ya, fosi kon ya, ma a si mu a kon ya, a kon de wan impossible sowtu sani, i sabi tok. Dus na a sani ape mi be wani taki, taki den man fu seefi den e du, te i go a ini a kantoo ape tok, man. A sani ya de ape kaba, wan modèle de ape kaba, da den kengi en, den pee wan saka sama nen puu, da den poti yu nen. Da den gi en fi i teken. Efi i ná e leisi, da i go teken enke wan don man, ma mi, mi á teken a sani ya te. Tellement mi ati boon, ne en kosi ala den man, ne en gwe. Ya tok. Ala den kel di be ya te, en kosi den man, bika mi ede be weli. Mi si taki mi e gwe fu mi, mi e gwe a osu, den man á wani mi gwe a osu. En mi luku kenki en taki a sani ya so. Na mi nen den man kon piki wan taa man nen, ne den poti mi nen. Den man fu seefi den e du en. Kon den man remplacer. Non, ça veut dire que taki, ma na pe i be si taki, kon taki, ala den, ala sama, den man, den si taki, ala u na wan, na a seefi sani den meke gi u taki yu, mi e poti na. Ai. Dus a sani ya wan sowtu fu seefi de. Non, a sani de, man, ala den na a sani sani. Ah, mais écoute, ok, a fasi, baala. Ok, gaantangi fi en, baala. Na a fasi, gaantangi fu seefi. Many thanks. Yes. Fete ya, a sani fa a de. Den man meke wan sani, sa yo taki. Ala den sama, wi, u seti fu du a seefi sani, u meke a seefi sani ya gi wan. Ok, i de ya so. C'est abusé. A sani abusé, man. Brada, mi no sabi san u mu du, ma u mu fende wan solution now now de. A situation grave. Allô, wo teke wantu lasiti sama na WhatsApp, bika a yuu seefi kon de. Fa i wani, wani ki. Allô. So, ná feegete dati, taki now now a so wo teke ete feifi sama na WhatsApp, bika a yuu seefi kon e gwe a live, a lukuman fu lutu media. Live. Ote, u kan si taki wantu sama bigin sikiifi u kaba taki den wani participer fa den kan, ma so den feegete, na mi o teke a pisi wooko de, wo luku, mi denki taki o gi a, fa a bun a pisi wooko de fu piki a moni anga diriger den sama, parce que ne a be a avocat na wo, bakaten mi o luku fa mi anga yu o seeka en fu na wan numéro u gi u na den sama di wani participer tuutuu, bika wan mi si a sani enke wan koon sani, après fu u si enke wan pee sani, a wi, ma a abi sama di man meke moiti fi en ati voyager tranquillement, na den sama di o man meke den moiti fu voyager tranquillement, na den o voyager, yu di o go si enke pee sani, sama bali na a bali fu a wani opo, dati wani taki u meke a moiti kaba, bika enke fa u man seefi de ya so, u á man go a fesi fu gaan sani tumisi, c'est ça, surtout wooko we du kaba, dati wani. Voilà. En tout cas, u meke a esto démarche gi u kaba taki, ok, enke fa a sani de ya so, a wan moyen de communication gi wi fu u taki anga u seefi fu poti sani en place. Bika a sani ya, a media na fu wi, na wi busikondee sama sani, na fu ala wi. Dati wani taki u de ya so fu tyai a denki kon, ma u tyai en kon kaba. Dati wani taki sama di man poti ana, u opo taampu fu u wani miti, bondu kon na wan. A ini den lasiti ten de kon, u o koli u seefi, u o opo taampu gi u seefi. Wá mu denki sama o opo gi wi, na wi seefi. U mu luku, u teke exemple a den taa sama fa den e feti, te den e feti, den e feti tuutuu fu wan sani. Te wan sani ná e go a ini den ini, den e feti, ma wi ini, a ná e go a ini wi ini. En di u kon a Soolan ya, mi si, te wan manifestation de a Soolan so fu wan cause fu wi, ala sama e tyai osu, a sani de a normal, alors que den e feti fu wan feti fu wi fu go anga fesi. Busikondee sama, u feti gi u seefi, wá mu denki taki a taa sama o kon feti gi wi. Bika kande taa sama den e fende en bun, ma a di wi di o fii a kwinsi, na a o bun feti, ná wan feti sama o feti gi u. Live, we teke i, fa i wani, sisa Thiago. Allô? Allô? We teke i live, fa i wani, sisa. A e go saafi, mi be taki taki fu seke taki fu meke wan manifestation, a sani ya sa tyai wan kengi kon. We, i sabi, efu den taa sama te den be meke, a be e tyai wan pikin solution kon gi den, na mi denki taki kande wan solution sa de, i sabi, parce que, ma u o go meke a sani, wá mu lon go na u go meke a sani, a sani fu u mu structurer, dati wani taki a mu abi wan ede anga wan tee, dati wani taki ná kon taki u o go meke a sani, u mu sidon bun, poti wan edeman taki, ok, na a man ya o go e taki, ná ala sama o go e taki fanya fanya, na a man ya o tyai a sani, na fa den e kai en. A mu abi wan présentation, voilà, na taki, a mu abi wan présentation, a sani mu structurer, a mu de kon wan. Wan go na u go de kon fu, u mu teke réunir ala den preuve di u man, di u man tyai kon, ala den preuve, ala den sama di abi den document fu den, ala den sani de mu man réunir bun bun, da mi si enke a sa feni wan bun bun place. Voilà. Allô, u e aliki live. Allô? Allô, we teke i live, allô, u e aliki. Ok, dati wani taki now, a fika ete dii sama wan na a, ye, san we go du moo fa, a fika ete dii sama sa. Bika u á man teke ala sama, taki we bel fu, ma u o teke ala sama, malheureusement, i si taki a yuu seefi kon e gwe. Dati wani taki u o teke ete dii sama, kon luku fu bel wantu sama be bel ya so, luku sama u man bel ya. Allô? We teke i live, fa i wani. A e go saafi. Taki fi seke taki fu meke wan manifestation, a nya be sa tyai wan kengi kon. Après, i sabi, Faansi kondee u de, dati wani taki a den sani ya e tyai kengi kon, a den sani ya e seke seke sama, den gars de fu du sani, dati wani taki a pisi de, mi si enke taki kande a wan esto solution, enke fa wan fu den baala de fa a bun be proposer taki u meke wan recours collectif, u bakaten na u suku fu wooko anga wan avocat, den sani na ape, ma wá lon go na u lon go meke, kande u piki dii sama na u lon go meke, dati wani taki a sani mu structurer, i fusutan, dati wani taki u mu sidon, na u taki, na u fa den e kai en, sama e fii a kwinsi, da den go taki san den abi fu taki, i sabi. Voilà. Ok. Sama e taki, u poti taki, ok, na a man e taki, na a man e tyai, fa den e kai en. Bika a sani, a ná wan sani we go du, mi si enke taki wani go du wan sani fu go suku nen, a ná nen, na fu ala sama de vrij fu du san a wani, te u taki du san a wani, a ini a weiti, bika u á e sende i taki, enke fa u du a sani ya so, na moiti we meke fu di ala sama wani du en sani, ala sama, no, u á e sende sama taki go du fu, we du fu a di, tu, ala sama e du san a wani, ala sama e suku en moni ne en fasi. No, sama di e suku en moni, i e suku i moni a i fasi, dati wani taki, mi enke fa mi de a so, efi i e suku i moni, mi ná a problème, dati wani taki i sabi den conséquences, i e assumer i conséquences, efu wan sani miti na yu. Ma na gi wi, poti de, gi den sama kon taki, di wani de fu den vrij, den wani, fa den e kai en, den e kisi a kwinsi surtout, den á sabi fa den mu du. Bika a omen sama, ok. Dati a tu. Ná den commentaire den e sikiifi taki na ala we du disi, na ala we du dati. Voilà, tu vois. Ná u wawan e du en, Afiikan e du en, na Ayiti e du en, na Balazili e du en, na Ingi e du en, na Saamaka, na ala sowtu nasi, Afiikan e komopo te a Faansi go du en. Ná u wawan e du en tu. We, no, to, da den á mu poti ala sama a ini a wan boto. Den á mu poti ala sama a ini a wan boto. Dati wani taki, yu di sabi taki, ok. Den á mu poti u taki, voilà quoi, c'est na, c'est ya. Den á mu, mi á de d'accord fu den man bloquer. Ala wan man de a ini a wan saka ini. I sabi tu. Ala sama e go, a sama na a lasiti moni fi en a teke bai en kaita, den daai en baka. So den fa be tyai wan sani, da i mu pai baka. A so i mu e so tu, da na i gi a moni baka, i ná e pai, den ná e pai yu baka. C'est pas possible. I de ape baka, i de anga gaan fuka, i mu go pai sani baka. A no kan tu. A á kan. Non, daarom meke wi abi fu suku wan solution, gi wan solution adéquate, enke fu rassembler den sama fu man feni wan solution gi a sani ya. Ok, sisa, da we poti da fosi, gaantangi fi i fosi. Ok. Ya, no bigi. Alo. Alo. Sondee fegete, den sama di e bel a WhatsApp, a o koti automatiquement, a o koti. U á mu bel a WhatsApp. Alo. Alo. Alo, sondee fegete, te i bel wi, i mu saka a telefon, i mu salaki a TV a baka, basa pe i e luku fu na i telefon, salaki a baka. O taki no, a fika ete tu sama, o teke ete tu sama, na o tapu. Sondee fegete, ete wan leisi, den sama di e bel a WhatsApp, u á mu bel a WhatsApp, fi i bel a WhatsApp, a o go koti automatiquement, ná o teke no wan sama fu WhatsApp. Efi i wani bel wi, bel wi kon, ma u ná o teke no wan sama fu WhatsApp. Ete wan leisi, efi i wani bel wi, bel wi kon, u ná o teke no wan sama di e bel komoto na WhatsApp. Bel wi kon na nombu 06 94 91 81 48. Ete wan leisi. A fika ete tu sama, na u o tapu a émission, bika yuu seefi kon, yuu lon gwe, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. Alo. Aha. Fa i go? Asi, fa i go? We, a sani den e taki, den sama di e taki den sikowtu, a den wooko den e du. A ná den wooko den e du. Parce que den ná e du en, mi na tu leisi den daai mi, mi e tan en métropole. Voilà. Et que te i wani gwe, te i go na ini a bureau direct, den e taigi i taki vous allez pas partir, den gi i a papier, signez ici. Même wan fu den sikowtu taigi mi taki je dois passer au Suriname. Madame, allez passer au Suriname. J'ai dit, mais j'habite pas au Suriname, je suis française. Et que, pourquoi je dois aller passer au Suriname? A dei de mi anga den feti te den naki mi stroma daai ya, parce que mi abi mi vie na anda, da mi kon bloqué fika a Guyane, je peux pas rentrer. Te den naki i stroma, da moment a koti. Aha. A situation dangereuse. Je bouge pas, mi taigi den taki je bouge pas, parce que mi wani wan solution, den mu feni wan solution fu mi, mi mu go a pe mi e tan, mi ná o man kon e squatter a sama osu sensi ten so. Den taki non, madame, den wani teki mi en pouvoir, toto mi taki mi mu gwe, mi taki non, je pars pas. Ne mi anga den feti na ape te den didyaman anga mi, den naki mi stroma anga daai ya, taki baka te poti mi en garde à vue, taki mi e rébellion. Et c'est pas possible. Mi taki tyai mi go meki wan radio, tyai mi go meki wan test. No wan sani. Neks, den ná e wani te, juste te den si, te den taki i ná e go kaba. Den taki i nen de na sur la liste du rouge. Ma san na a liste rouge? San na a liste rouge? San na a liste, mi á e fusutan san fa na a liste. Neks, no wan sani, neks. San na a liste? San na a liste? Solution, mu feni wan solution, parce que ils ont pas le droit. Déjà. Et puis i mu tapu wan sama, i mu feni wan, meki wan test taki luku ya, a sama ya, u si wan sani, ne u détecter taki a tyai drogue. Voilà. Ma même te i proposer den, den ná o wani teki a fi i meki test. Den ná wani. I taki u tyai u go meki radio, den ná wani. C'est quoi la liste? San na a liste? Est-ce que efu wan sama si taki a abi interdiction fu voyager, na den taki a ná o go na ape, na san na a liste en fait? Mais interdiction na te, na pendant 5 ans. Voilà, den taki a ná o go na ape, ma fi i ná abi interdiction, san interdiction fu voyager? No wan fu den sani de, no wan fu den sani de. Neks. Parce que mi sabi sûr et certain taki mi ná neks. A saide mi anga den sani, mi pété wan plomb na ala ape. Te den tyai mi go poti en garde à vue, mi taki c'est pas possible. Mi wani go a mi kondee, mi abi mi pikin, voilà, mi kon bloqué fika ya, mi e pai omen moni, taxi fu daai kon baka na, taxi fi i daai go baka, efu na hôtel i o go siibi. A sani ya, u á mu sidon. Den sama di e taki na den sikowtu den wooko den e du. Mi, mi de d'accord taki meki den du den wooko, bika a den wooko den e du. Ma meki den meki test, den meki wan sani. Den obligé fi i meki wan test fi i empêcher wan sama teki. Ma den ná e du den sani de. Den busikondee sama, soso busikondee sama den e tyai go na a sani de. Den ná e tyai no wan taa nasi go, soso busikondee sama. Na fu saide u mu opo meki wan moiti taki non. Bika ala sama abi en droit. Ala sama abi droit fu voyager. Voyager, bien sûr. Ala sama abi droit fu voyager. I e pai i billet. Na ala peesi i ná interdit, sikowtu ná e suku i, i ná du neks, da kon so i á man go, den taki na préfet sani, mi bel go a préfet de, voilà, a frow taigi mi taki i ná o man contacter en, ma a sani ya i ná o man, a te den décider kaba ai taanga fi i sani, da na avocat i mu go suku, pe i abi, na i wooko, efi i ná abi moni, pe i o pai wan avocat, Ma i porte plainte, hein? Mi go, pe mi de ya, mi go fu go porte plainte, a sikowtu taigi mi taki non. Oh là là. Mais au fait, non. C'est fou, ce truc. Ala, ba, ala fasi, sisa, mi denki taki, après, a san, den pampila fi i di i go dati, a di, oli den sani fi i de taanga taanga. Mi denki taki fa ala feti, den sama o abi en taanga fanowdu. Parce que vraiment, a ke sani ya, u á mu sidon. U á mu sidon. En u ná o sidon, u meke a moiti. Sama abi en droit. U abi droit a u sani. Den sikowtu abi, den e du den wooko. Ma u abi wan droit. Ma efu ala sama da u go da u sidon pii, ala sama go u sidon pii, te den sani i daai go a osu baka, ala yuu den daai go, i e pai omen moni taxi anga sani, a u á o feni wan solution. Efu na a préfet, wo, ala sama, bika u á mu go ligei meki bordel. Non, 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 non. A sani ya na so a mu du, a mu go anga ligeli. Suku wan rendez-vous anga a préfet, suku wan rendez-vous anga a préfet, fu miti a préfet, fu taki a sani ya, parce que a ná kan, bika den taki na a préfet e teke en décision. Da na a moo bun san mi denki, na a préfet u mu suku wan sani fu u miti en, teke wan sikiifi en fu san yo du fu u man miti en fu du wan sani. Parce que c'est pas possible. Gaantangi fi i. Merci beaucoup. A dati. A bun. A but fu a sani enke fa we taki ya so, ete wan leisi, den sama o si enke taki na opolo we meke, kande sama wani du en sani, non, a but fu a sani na taki den man mu contrôler, den man mu du den wooko, ma meke den man du en na a fasi fu permettre ala sama, fu ala sama fii taki, ok, mi e libi a ini wan kondee di mi mag libi a ini. U á mu du en na wan fasi, den man mu du a wooko, da ala sama e fii taki a wooko ná e du enke fa a mu du. Ye feele fu kaya, ma go a Faansi. Alo, fa i go? Ai, fa i go, fa i go, manenge? Ai go tan. So en fait mi si taki we beli fu ma, u á man teke ala sama bika yuu fu u seefi doo, ma u o luku fa u kan seeka en, fu feto seefi de a so, na u o baka ten, na u o luku fa u sa poti wan sani en place fu u taki bakaa anda go doo, ma u aliki, tyai go gi u. Non, ma mi e yee i, non, i e yee mi? Iya, i de a live, i de a live, taki anga u direct, taki live anga u. Alo, u aliki. Ai, fa i go, fa i go, manenge? We taki anga i live. Efi ye, non, live anga i de, taki anga u, ya man aliki, ya man aliki u a baka, ya man luku fu luku na tefe, ya man luku seefi. Ai, tyai kon yu live. Ok, ok, ok. En fait, a ini a tuu san we taki ape tu. Ya. Den man sabi san den e du ya, man. Omdat a système fu den man ape, mi go ape kaa, pe den man daai mi wan leisi. Pe mi daai kon, den man taki mi go kengi kaita, pe mi go kengi a kaita fu mi na ape, Air France. Den man bloquer a kaita fu mi, taki mi go na la i kon namo namo. I go a la rivo. Ok. Baka dati ape den kon luku a sani, taki no, ma a no kan. Ne mi daai go luku anda baka. Ne mi go miti wan basi. Pe mi komoto a Faansi kon, pe mi de anga wan pampila pe mi komoto, juste mi abi wan de fu wan convocation, mi kon ya. Mi soi a sama, a sama taki a sani de, c'est rien. Hein? Kon taki a den e poti den eigi weti, man. A den man e poti den weti. Ai, non, di a basi kon ya, a si taki san pasa, ke mi e ligei, ne mi soi a man taki luku mi, a wan convocation kisi, ne mi kon a tribunal, a gwe mi de. Ne di a sama tumisi di kon luku den pampila fi i. Di mi soi a man te a kaba. Ne a man akisi den sama taki sama du a sani ya. Na ape i si taki a sikowtu no e teke a taawan. Ne a fu di taa man e taki na a taa sama de. Ne a man daai luku a sama. Ne a man taigi en taki kon go a ini mi bureau. Di u go na a man bureau, a billet kon de be bloqué, taki na poi kengi na ape. Ne a man taigi en taki san e pasa. Wakti. Ne a man bel te a kaba. Na ape mi go miti a basi fu Air France na ape. A wan gaandi mma di a ini kantoo de, wan bakaa mma. Di u go a billet di be bloqué. Ne den man taki, yon, efu mi mu gwe tamaa, mi o pai 700. Ne a sikowtu taigi a mma taki non, a man ya no mu pai no wan moni. Bika na u meke a faute. Logique. Ne a mma taki oke, da a dei di u kan fende den man na dimanche, bika u be de wan vendredi. Na so den kon kengi a kaita gi mi. A man taigi mi taki non, i ná abi fu span. A wan faute a sama meke. Wan, den sani di a de ya, a sama ná a droit fu daai i. Ma tamaa a kon, da mi o de ya so enke chef d'équipe. A dei di mi go de tu, mi no meke no wan, na a queue mi e go meke. Ne a man kai mi taki kon. Di mi go, den man opo pasi. Di a man kai mi, di mi kon pasa, na tete a man opo gi mi ape, den sama di e wooko a ini ape, mi pasa. Den man di de ape seefi, na san mi mu fu ape, den sikowtu kon, den man tan ape luku mi. Den man sa san den e du, man, ils savent très bien, parce que den sama ná e du niks, da den man e de kon fu den, en fait. Omdat san na a sitiwasi nownow ape, den man sabi precies san e pasa ape, donc den man, ala sama den man e holi a wan. Solanga den man luku i, den man taki i e daai baka, den man e taigi i kon taki na san ya so, na ape efi a ná u, efi i wani i e signer, efi i á wani i á e signer, mi ná be signer. Dus a sitiwasi fu den man, no wan sani san den man e du taki sama á sabi san den man e du, den man na den seefi e du san den wani, efu sama, den man, fosi i doo na ala, den man sabi kaa taki a man ya u o daai en baka. En a sani ape tu, ala den sama di o fee fu a dei ape tu, den man e de anga a lisi fu Air France a ini se anda kaba taki sowan sama, sowan sama o kon fee. Fosi i doo na ape, den man de anga a lisi anga den sama nen kaba. Dus te i doo na ape kon, den man luku taki a sama ya so, non, i dati i ná e go tide, den man kaba anga i. Yu, i ná e gwe tide, a so den man e taki, toi tu pars pas aujourd'hui. Kon na, mais a sama taki, ma mi taki mi ná e gwe. A taki, mi taki i ná e gwe, mi kon a pampila ya, efi i wani signer i signer, efi i á wani signer komoto a ini a bureau. Efi i á wani signer komoto a ini a bureau, ma i ná e gwe. I ná e gwe. Ai. Ye imagine. A bi, dus, en nownow a sani san den man e du di moo grave, man, den man e taigi i taki a billet fi i, i no man kengi en na ape, i mu gwe tyai en a airport, da efu a Soolan i e tan, i o kon a Soolan, da i o pai wagi fu go kengi a billet baka, da i o pai wagi fu daai kon ya baka. Na to, man. A kan to, a no kan, a no kan, den man, man. Boi, a sani ya abi fu tapu, man. Den man, man, fu seli, wan fu seli ya. Ala fasi, baala. Wi á holi langa moo, gaantangi fi i, bika... Baala, fasi a toli ya, san mi fusutan, a solution na wan avocat ye, man. Non, na wan avocat namo, da ala sama si wan pampila fu san u e du. Ma mi na avocat ne seki kati a moo bun solution a ini a sani ya. Ok. Ok. Ne de ape. Ok, mi baala, lobi. Many thanks. Ala fasi, no, holi ape, kande wan taa sama man fende wan bolo tu ya, sabi no. Yeah, man. Ma sani, den man, support san den e du, man. Ok. Ok, gaantangi fi i, mi baala. Thank you. Fa i go, live? Na a lasiti wan de, hein? Ok. Wan lasiti sama u e teke na a kaba, bika yu seefi kon go, i seefi sabi, bika mi si taki u sa de a futete wan baka. A live u e teke, alo? Alo, fa? Fa i go? Cool, cool. I salaki a tv a baka? Ye, mi salaki en kaba. Wi e aliki. Tyai go. Di mi be wani taki na l'aéroport, na ape den sama e abuser tu ye. Ma den Dyuka, na Dyuka mi e taki, den Dyuka, den sama fu SLM. Den dei di den e waka na feeda anga sata, 80% te den sama go a airport, den e daai den. Mais ça fait 11 ans que j'habite en métropole. Mi be kon Faansi anda so, den wani daai mi. Te i gi mi pampila, i si mi adresse, i no mag akisi mi pe mi e go, mi mag voyager autant que je veux, en fait. Ala peesi pe mi e go, mi mag voyager. Mi e teke train a Faansi, mi e teke plane. No, i si den man e akisi mi taki pe i e go. Te i akisi mi pe mi e go, mi e taigi i taki, mi o fende wan sa pe mi e go. Parce que juste wan contrôle, tan, luku mi pampila, a contrôler mi kon gwe, efi i fende sani, i fende, efi i á fende, fika mi kon gwe. Ma anda den abusé. Normalement, na a procédure di a pe i e contrôler wan sama, i á fende sani, fika a sama meke a gwe. Fika en meke a gwe, a sama kan teke plane, omen leisi di a wani, i no mag refuser en. I á mag. Mi, te mi teke plane, mi teke train, i ná e akisi mi pe mi e go, i no mag. Den sama di mag akisi mi pe mi e go, a mi pikin, mi uman, anga mi mma anga mi ppa, ma no wan taa sama moo. Te i de a ini i paki, i de a ini i paki. I no mag akisi mi den sani de, ma den abusé. Non, mais franchement, c'est abusé, donc, allez check. Mi, te den wani daai mi te mi go anda, mi ná e lafu anga den, mi e taigi den taki, luku ya, a plane, i sabi pe a e go, a wan kodo peesi a e go. Den tyai mi go a pikin kamba, den lusu mi gwe baka. Mi taki na Faansi mi e tan, a mi famii mi kon luku ya, mi e gwe baka. A so a de, baala, ala fasi. Ma a sani ya mu daai wan na. Non, mi e taki, non, den na solidarité fu... Mi, te den wani daai mi, a direct mi e taki, mi e beli mi avocat nownow ya so. Efi i wani sabi, akisi pe mi e go, kon go a bureau poste. Dan mi e beli mi avocat, winsi mi mu pai en fu a déplacer kon, a e déplacer kon. I no mag akisi mi pe mi e go, i e kisi kuutu. Bika da i meke a moiti. Efu mi e go so, i no mag akisi mi, wan sama mag voyager winsi a 10 leisi, 20 leisi. Fika en, meke a go teke en plane, meke a gwe. Hoofdzaak, du a wooko fi i, boi, fi i o contrôler, meke i test ala sani. Efi i meke i test ala sani, ala sani bun, fika a sama, meke a go, i si enke a dati de. Yo, da i taki luku ya, i si mi adresse na ape, ná i e poser mi a question ete, non? C'est pas normal, en fait. Da i taki mi e go a Faansi baka, mi e go a osu, meke Faansi, ma da mi mag go a Faansi. Baala, i mag waka enke fa i wani a Faansi, ma ne meke i abi pampila fi i de libre fi i waka enke fa i wani to, baala. So, mais, ne i du, wai ta, ma da u mu teke wan avocat tu ye. Non. Ala den sama fu Soolan, den e teke avocat, te den taki, yu tide i á e gwe, taki o konte, kweti, kon beli mi avocat, mi wani go si wan gaan basi a ini a bureau, kon go a ini bureau nownow ya. I á akisi mi fu san ede. Même te den contrôler i de, den fouiller i valise, den mag gi i wan pampila comme quoi den déjà, den contrôler i kaba. Te i go a fesi, te den wani contrôler i, u taki luku ya, den contrôler i kaba. I no maki weli ede moo, a pasa gwe. Waka gwe fi i, baala, fi i ai go teke i plane. Ala fasi. Ok, baala. Suku a fasi, suku a fasi. Yeah, man. Ok. Many thanks. Kengi wan billet na ape, man kengi en, i e beli sama fu Air France, den taki a billet, mi ná man kengi en gi i, ma te i go na ape, te i si enke fa a taa sama di beli a so a taki. Taki den no man kengi a billet de, c'est abusé. En compte na wan agence. A dati na a billet fu kengi en. Ma den abusé, taki a Soolan wan den e du a sani, ma Faansi ya, te i go a de di sani gi i, tya tya, i waka gwe. Ok, ala fasi, baala, gaantangi fi i. Ok. Many thanks. Ok, i si, be de ala sisa, ma bika u seefi sabi kaba taki a yu seefi kon i gwe ya. Efu meke fu teke ala sama na wan kaba tide, ma en tout cas i si taki a be wan bun sani, da taki na omen sama de a ini a kwinsi. En mi denki taki u mu meke moiti taanga taanga san e pasa ya so. Bika, voilà. En tu wan leisi den sama, kande sama o denki taki wi e meke a sani fu, parce que kande u wani kibii du sani, u wani du sani, disi of dati, na u wani pasi fii, bika u e go a ini den sama ede. Den sama o sabi kaba, u wani pasi fii, fa den kai en, meke u e lon meke a sani ya so fu u ai du sani. Efi i á e du sani, na i sa voyager tranquillement. Ya koli i seefi, winsi i ná e du sani, kon a koli seefi. Winsi i ná e du sani. I komoto a Soolan, i meke 2 yuu langa. Di i komoto a Soolan. 3 yuu langa, 3 yuu langa komoto a Soolan. Di i meke a 3 yuu langa komoto a Soolan na ape, i mu go wakiti, mi á sabi omen yuu langa na ala. Den mu tyai i go contrôler. Kon a koli seefi, abusé tu. Abusé, tyai i go, i e lasi omen ten fi i, fa den kai en. Tyai i go contrôler, anga ala den sa daai i baka, moni, non, c'est pas possible. Non. Mi, bon, mi avis mi, a leti enke fa mi be taigi u sensi na a bigin, mi á de d'accord anga a situation de. San mi e proposer den sama, ala den sama di kande i o go teke plane. A sani de kan yeepi u tu, na juste mi, a wan proposition. C'est que i e go bai i billet na wan agence de voyage. I abi assurance na agence de voyage. I abi assurance na agence de voyage. A billet fi i, automatiquement a mu de wan billet di remboursable. A agence de voyage di i go bai en, efu na Air France, efu na Air Caraïbes i bai en, a mu remboursable. I e fusutan? Den mu man, efi i á gwe, den mu man gi i moni baka. I e fusutan? Ape den mu man gi i moni baka. Daarom meke a mu remboursable, assurance mu de na en tapu. Te den daai wan, tu, dii, te a doo 20 sama di i abi fu rembourser, kon taki 600 euros. I denki a agence na u opo? Kon taki 600 euros, i mu rembourser 20 sama. Na den kon a wan feeda baka na so. A sama ape kon a taki i mu rembourser en. A sama ape kon a taki i mu rembourser en. I o si taki na agence de voyage o lon gwe esi esi na airport go seeka a problème de. I e fusutan? A ná u ya o de e lon fanya fanya moo. I no maki go bai wan kowownu billet o pif kowownu. Aini nownow, aini a situation di u de ya, c'est vrai taki a moo dii, a moo dii. Ma vu que i á sabi efi i o gwe, efi i á o gwe, efi i o lasi ala a moni fi i. Ná go bai billet, fa den kai en, non modifiable, non échangeable, non. A billet fi i, a mu remboursable, den mu man gi i a moni baka. Te u e go bai en, u bai billet di u man gi i a moni baka efi i á gwe. Dus efu kande wi si wan son sama go so, sama ná o taigi yu, a problème ya, na direct. Nownow ya a e toucher den man enke u man ya, enke transporteur, bika na a pasi u e rei. Nownow den sama ná e wani gwe moo, nownow. Bika den e kon e feele fu den daai den baka. Dus a e toucher u man ya économiquement. Meke a toucher agence. Bika den agence, na tout bénéf gi den. Te u á gwe moo, tant mieux. Solanga u á gwe, u á go meke réclamation, u á go du omen sani, a bun gi den. Dus u bai billet di remboursable, da i meke moiti. Aya, dati mi be wani taigi u. Mi si enke taki a solution fi i de ya, a kan tyai wan pikin yeepi, bika den agence, mi baala, mi á denki taki Air France o wani e lasi moni so bulu. Air France o lasi, kon taki 13, 14 000. Den o wani sabi fu saide, en te den o akisi taki fu saide meke i kon teke a remboursement. Taigi den taki parce que den á be wani i gwe, u mu notifier taki na so wan sani den á be wani. Den á be wani i gwe. Di den man o si a seefi motif. Di den man o si a seefi motif, den musu fu meke wan moiti gi u na a pisi de. Na dati mi be wani taigi u. A tuu taki a o moo dii, u á koli u seefi, a o moo dii. A o moo dii. Ma a betee a seiker. A betee a sani moo dii, da a seiker. Mi dati na mi avis, na a avis de mi o gi u, bika di mi dati o de e gwe. Du fu mi, mi e teke a assurance soit plane. Mi e teke a assurance soit agence. Mi e go na mi banque go teke wan assurance. Mi e go na ala den banque, ala den peesi, ala den assurance peesi, mi o assurer. Bika den mu rembourser mi. Na pe o gi den appel fu den man. A situation na so mi dati o du. Boiti grap, u á e meke grap. U de a ini wan situation di très, très critique. Mi de entièrement d'accord anga la police, gendarmerie, ala sani, fu den mu du a wooko fu den. Efi i tyai sani, den man contrôler i, den contrôler i pisi, efu disi of dati, den man si taki i positif, den tyai i go a dungu osu. Ma a ná ala sama den mu poti a ini a wan sani. Bika a abi sama di ná e tyai tok. I á tyai, na den man daai i baka. I du, i pai, pai, pai omen moni, non, je suis pas d'accord avec ça. Dus ala sama, u mu bondu kon na wan, gi u feni wan solution gi a problème ya. Merci. Ok, gaantangi fu u. Dati wani taki nownow wan instant pub, la régie, kon luku san de a so. Feegete taki mi ná abi a micro-cravate. Ma mi o daai luku, na mi o taigi u san i fasa, kon luku na pub fu tide. La régie? En now da so u e taigi u alikiman anga lukuman fu Lutu Media, u seefi e si na i kon na, dati wani taki efi i wani meke i site web, dati wani taki den baala, ID Site Web e proposer taki den yeepi u, fi i meke i site web, dati wani taki a site web, san a site web, dati wani taki a e permet fi i seli i sani, efu na wan sani i wani soi, den sama e go na ape, i á abi déplacement, den e bai en directement, i kan poti, den sa bai par carte bleue, ala den sani na ape, ID Site Web e proposer a service na ape. Dati wani taki efi i wani weti tifi, i seefi e si taki wan nyun sani de na Soolan ya so, den tyai wan offre kon gi alikiman anga lukuman fu Lutu Media. Dati wani taki nownow ya so, au lieu fi i be pai 95 euro, i e pai 701 euro namo, fu tu séance, dati wani taki 70. 70, 70. A wel na 700, bika 71 euro, tu séance e kon 120 euro, dii séance e kon 157 euro. No a taa peesi moo enke Soolan, da fi i go weti, Koko Sure e proposer a sani de a ini Soolan. En e toon a leisi, dati wani taki réduction, dati wani taki sondee a bunkopu prijs den e proposer, na i be o pai 95 euro, 160 anga 210, sondee a fa den e kai en, a réduction den e proposer. En dati wani taki, sondee fegete, a ten ke lasi fu a moi a sani de doo. San e meke i mu go a Koko Sure, bika Koko Sure na wan sama di diplômé, a leli fu a wooko, ná wan kon sama opo wan sani a wan baka wooko sani, na wan sama di leli fu a wooko. A nombu fi en na 06 94 08 18 84. Many thanks, blanchiment. De sa pe i tifi e weti. En sondee fegete, wi Lutu Media de anga omen solution de visibilité gi i, dati wani taki wi abi wan tu bord, da fi i wani meke i promo fu na i foto i wani poti na ape, promo tu i sani i e poti na ape, wi abi dii bord, wi abi wan Sabonye, wan à la Glacière, wan Paata Booki, a pe u de ya so, anga moo go faawe, wi abi fo écran publicitaire gi i fi i wani meke i reklama. En fu sabi pe Lutu Media de, ala pe i de u de, dati wani taki efi i de na Snap u de na ape, efi i de a Facebook u de a Facebook, ala pe i de, efi i de a, ala pe i de wi de. Ok, en many thanks a la régie, pe wan moi poku gi den sama, meke den sama pasa wan bun neti go moo faawe. Sondee fegete, e toon a leisi, ke mi rappeler den sama, mi denki taki nownow ya so, a sama di be proposer a solution, na Fab be proposer a solution. Bakaten ya wi o taki anga a man, luku san wi o du, san wi o du moo go faawe fu u kan miti en fu san wi o du fu ne, u teke den fa sani, sama u teke den fa sani, ma e toon a leisi, kon taki a sani enke fa a de. A ná wan sani di u mu opo na i lon go vuu lon go ligei, ya go ligei i wawan. U meke wan collectif, u créer wan sani, na u go, na u soi a kwinsi, bika mi á koli u, u mu taki a tuu enke fa a de. La régie, poi, u mu taki a sani enke fa a de, bika nownow wi e si enke taki, ok, u wakiti na a komoto. I e wakiti te i weli, na noiti a ná e komoto fu no wan solution a de. U wakiti na ape fu te u weli fu no wan solution a de. Dati wani taki a solution na a collectif, na u structurer a sani enke fa a de, na u go du san u mu du. No wan sama á mu lon go vuvu na i du, fa den e kai en. Na a denki u kengi ya so kaba, ma u sete, u fegete, wi de, ma mu de, wan sama mu taki san, a sani mu structurer, u sa te, kon wi du wan buya sani fu go poli a sani. Fete, i be abi wan law, a ta sama taki? Bon, pagu, non, mi ná abi san fu taki. Ma a leti enke fa mi be taigi den sama, pe, c'est voilà. Ok, and many thanks, gaantangi fi u pasa wan bun neti gwe moo faawe. En se wi sa sondee fegete wan nyun clip di komoto, komoto ya, a boi den e kai Lowe, da di G Y C kala da a poku den gi u a nyun clip fu a boi di komoto den e kai Lowe, a nyun wan pe. Kele sama, pasa wan bun moi neti gwe moo faawe, far away. Fa den e kai en, na i télécharger en, gaga gi den sama. Voilà. Fi i kan da a kon na sur YouTube, mi fegete fu télécharger en, la régie. Many thanks, u pasa wan bun neti gwe moo faawe. Gaantangi fi i di i be de aliki wi, gaantangi fi i di i be tyai denki. A sani ya bigi, a bigi, a feti á kaba ete, bika wan man de na we fi i wan kisi a ini wan kondee di wi e libi, na ala wi abi den seefi droit. Bientôt. Ok. Live a ini Wi Lutu Media, la régie, ke la régie poti a poku na wi poi, baala. Santa anga unu. Ya toch. Ya toch. Oh. I si fa u de ya, dei nai puu di mi á wani si, baby. Fa u de ya, i si fa u de ya. Ma i si fa ye gwe ya. Solugu na taki da i kon, baby. Sidon da i yee ya. Taa sama ná abi fu seeka. Baby, na yu na a fosi fesi san mi e si te mi weki. Di a be so yu mi e opo luku ya gaan neti. E luku efi ye bo. Bika mi á wani lasi yu. Mi ná poti anga taa sama meti, begi lesipeki. Gadu seefi sa taki ne di a ini de begi, ke mi de yu wani teke. Noiti mi á wani lasi yu. Bika yu moi, yu moi, yu moi, yu moi. Wan dunsu toon gaantangi fi i. Bika mi be lasi, na yu wawan be sa puu mi na pasi. Begi libi gi anga wawan bi. I si fa u de ya. Dei nai puu di mi á wani si, baby. Fa u de ya. I si fa u de ya. Ma i si fa ye gwe ya. Solugu na taki da i kon, baby. Sidon da i yee ya. Taa sama ná abi fu seeka. Baby, na fele. A mi a e so dati. Mi o lobi solanga di mi gwe naki. Fu den taigi fi towe mi, den koli yu. Solowe, aye, solowe, oh, eh, solowe, aye, solowe. Solowe, aye, solowe, oh, eh, solowe, aye, solowe. A wan dei masa mi e gwe, a mi e gwe fu mi tyai farawe. Blodi wiki mi ana mi saki wen baka, yu ná abi moni, eh. Pige gwa waka, de ganja fesi anga wi, gada wi baka. A wan dei masa mi e gwe, a mi e gwe fu mi tyai farawe. Blodi wiki mi ana mi saki wen baka, yu ná abi moni, eh. Pige gwa waka, de ganja fesi anga wi, gada wi baka. Wi tola fu a mofu, eni bunga du no do fa yu musa fa eki mofu. Oki a bun fu yu osu, da puu dyalusu mofu, bika sani dya o lontu yu osu. A ná o bun fi i poti a i mofu nyan. Luku na wan tabi kiki bilo we manti, den na wan tyatomi nyan. Mi komo fara fu Afrika, timba fu timba wewe, tamaa busi mi daliba. Da taigi mi fa wo man te mi e kon mi de anga mi kamisa. Mm, ma e, a e, sani mi lela go liba, dyamu kwawe, dyamu kwawe. Yu pina tete fu tinde u dya te, ma wan e feti u dya se. Mm, ma e, a e, sani u mi tya go liba, dyamu kwawe, dyamu kwawe. Yu pina tete fu tinde u dya te, ma e gwa waka, de ganja fesi anga wi, gada wi baka. A wan dei masa mi e gwe, a mi e gwe fu mi tyai farawe. Blodi wiki mi ana mi saki wen baka, yu ná abi moni, eh. Pige gwa waka, de ganja fesi anga wi, gada